ရတနဗောဓိ ဘဒ္ဒန္တ အာနန္ဒဝံသ B.A, M.A, Ph.D သက်တောႏ 50 နေင်ႏဗွေတွမ်ႏ ဂုဏဝိသိဋ္ဌပူဇာမင်္ဂလာႏ ပါတွမ်ႏ မွိုးဗွေႏ စန်မွိုးအုံ သက် 82 နေင်ႏဗွေ ပွယ်ꩻတန် အလှူႏတောႏမင်္ဂလာႏကို ကစွလွဉ်ဒါႏ ကထန်ႏလွဉ်ဒါႏ ကမာꩻလွဉ်ဒါႏ ကုသိုလ်ႏ ကမာꩻနာꩻ ဒါႏတရာꩻသား ကားကအဝ်ႏ။ မွိုးဗွေႏကျေꩻဇူꩻ၊ ဖါဗွေႏကျေꩻဇူꩻ၊ မွိုးဖါကျေꩻဇူꩻ အတန်နေမုဲင်ꩻ၊ အယမ်နေမုဲင်ꩻ ဖေႏကသေတဲ့ ဝွေꩻစျောင်ꩻ အီဒေါ့ꩻဖေႏ ဟောꩻဖေႏ ခြာဲဖေႏ နော်။ တဖေႏနဝ်ꩻတဲ့ ပိုခိုယမ် ပိုခိုတန် အီပေါ်ႏဗာႏ တပါꩻတပါꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အတယိုꩻတဝ်း သနယ်နော်။ မွေးနဝ်ꩻမတဲ့ ပညာႏတာႏသား တပါꩻတပါꩻ အီပေါ်ႏဗာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အတယိုꩻတဝ်း သနယ်နော်။ နဝ်ꩻမာꩻ ဟန်ႏသနီꩻခိန်ႏယိုတွမ်ႏ ပညာႏရေꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အီကလွုံးအမာꩻသီး ဖေႏကသေနာꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ခွေစျောင်ꩻ အီဟောꩻခြာဲလဲ့ဖေႏ၊ ခွေစျောင်ꩻ အီဒေါ့ꩻဖေႏ သနယ်နော်။ နဝ်ꩻတဲ့ အခိန်ႏနဝ်ꩻ သွံတနာႏရီႏခွဲꩻလွဉ်ဒင်ႏကာႏ။ သွံယင်းတခွဲꩻတာ လိုꩻမဉ်ဘဲက်စံနော်။ မွူးနီꩻ ကလွုံးတီႏပွုံႏ။ ဟာ။ ပွုံႏတခွဲꩻ ပွုံႏဆီနဝ်ꩻနေ။ အတဲ့ဖေႏ သွံယင်းတခွဲꩻနဝ်ꩻ သနယ်နော်။ ဗိုႏနေတ ကမာꩻသီး အီဒေါ့ꩻလွဉ်နဝ်ꩻ သနယ်နော်။ ပွုံႏဖေႏ ဟာသွူနဝ်ꩻ စူတဝ်း။ ဖေႏတကျာႏမာꩻ ခွဲꩻစူ။ နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻယိုနဝ်ꩻ ကွပ်စန်ယာ မွိုးဗွေႏ စန်မွိုးအုံ။ မွေးနဝ်ꩻမတဲ့ မွိုးဗွေႏကျေꩻဇူꩻ အငါꩻဒင်ႏဒါႏ။ ပိုခိုရတနာႏနီယို ပေါ်ႏလွဉ်ဗာႏ။ ပိုခိုသေ ပိုခိုဒါႏ ပိုခိုရတနာႏနီယိုနဝ်ꩻ ထွာလွဉ်ဗာႏ သနယ်နော်။ နဝ်ꩻတဲ့ မွိုးနီယို ချာတနဝ်ꩻ အဝ်ႏလို့ ချေꩻချေꩻနေ၊ အဝ်ႏလို့ အာနေ သေကျာႏနေဟောင်း။ မွိုးနီယို ချာလို့ အာနော်။ နီတနဝ်ꩻ ဖေႏနဝ်ꩻမဉ် ဟဲ့ မွိုးလို့ စန်တကျောင်ꩻလွုံ ဟန်ႏနီꩻ။ ဟဲ့ မွိုးတဖေႏ သဲင်ႏတလွုံလွဉ် စူနေ။ နီကတိတ်တစန်နေ။ ပွယ်ꩻတမုဲင်ꩻနေ ဒင်ႏဒါႏ။ ဟန်ႏသနီꩻခိန်ႏတယိုနဝ်ꩻ ဗိုႏစျောင်ꩻသီး လွေꩻတဲ့တဲ့အင်ႏကွန်နဝ်ꩻ ထင်ထင် ဟွိုန်အာနေ မုဲင်ꩻနေ ဒင်ႏဒါႏ။ ဟန်ႏသနီꩻ မွိုးဖါဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဟဲ့သဲင်ႏအာနေ ပိုခိုချောင်ꩻ၊ ဟဲ့သဲင်ႏအာနေ ပိုခိုချောင်ꩻ။ ပိုပေႏချောင်ꩻတဲ့ တညာꩻတဝ်း၊ ပိုပေႏချောင်ꩻတဲ့ တခံႏတဝ်း။ နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻခိန်ႏတယိုနဝ်ꩻ ထင်ထင် တိုႏဇွေကွန် မန်ငံႏ တခံႏလွုံ သနယ်နော်။ ကျောင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ ပိုရီတဲ့ ဗွေႏချောင်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏတကိဉ်အာ၊ ဗွေႏချောင်ꩻ ချေꩻကိဉ်အာ။ အံႏတွန်ႏနေ အွဉ်ႏမန်ငံႏယာ ထင်ထင်နဝ်ꩻ ဟွိုန်နေ သနယ်မုဲင်ꩻတဲ့ ကလဲဉ်းကို ကျာႏမာꩻ ချာနဝ်ꩻ ဒုံတဒုံ ကျောင်ꩻတကျောင်ꩻယိုနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန်အာ။ နဝ်ꩻထူတဲ့ ဗွေႏဗွန်ကပ္ပိယ ကရိုꩻတဲ့ ကျောင်ꩻဦး၊ ကရိုꩻတဲ့ ဒုံဦး ခန်ႏဗာႏနော်။ ဒုံယို ကျောင်ꩻဦး အဝ်ႏနေ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ သားဒုံ၊ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကိုဗင်ႏတန်၊ အဝ်ႏနဝ်ꩻ ထူနဝ်ꩻ ရွာချော်။ နော်၊ ဒုံတဒုံ ဒုံတဒုံ ဒုံအင်္ဂါ ကျောင်ꩻအင်္ဂါ သေနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻတယိုနဝ်ꩻ ယာႏဒုံဒုံနဝ်ꩻ ကိုဗန်တန်နဝ်ꩻ အဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်။ ထွာတနာႏ ပိုဖါ ယာႏဒုံဒုံနဝ်ꩻ ယာႏကျောင်ꩻကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻဦးတဲ့ အဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်။ တရိုꩻပဲ ကျောင်ꩻဦးနဝ်ꩻ ကပ္ပိယတဲ့ အဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်။ တရိုꩻပဲ ကပ္ပိယတဲ့ ဗွေႏသျင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်။ နဝ်ꩻတဲ့ မန်းခမ်းယဲဒိုင်ထွို့နဝ်ꩻ ထွာလနီမွိုန်နဲဒိုင်ထွို့ ပိုင်လဲင်နဝ်ꩻ ဒွိုက်ခါနဲ့ ကျောင်ꩻဦး လုပ်အားပေး ဆိုနော်။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ကျောင်ꩻဦးအခမဲ့၊ ယိုခါနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန် မန်းခမ်းမော်ဆွန်နဝ်ꩻ အခမဲ့ အဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်၊ လုပ်အားပေးတဲ့ အဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်။ ကျောင်ꩻသား အဝ်ႏကဲ ဗွေႏဗွန်သား လွဉ်တဲ့ ကပ်ဆွမ်ꩻတောႏ ကပ်ဗွေႏဗွန်ဆွမ်ꩻ ခွတ်ဖြိုးကို သိမ်ကို အန်ဟဝ်ကို ကျောင်ꩻဦးနဝ်ꩻ စန်ဗာႏနေ။ တရာꩻတဆင်ခွေ တရာꩻနီဆင် အဟိုက်သွတ်ꩻ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ မန်းခမ်း မွေးတဝ်း၊ ကျောင်ꩻယိုဒျာႏ ဗွေႏဗွန်အုံဟဝ်တဝ်း၊ ဗွေႏဗွန်သိုင်သား ထွာသား အဲန်ထဝ်၊ ဗွေႏဗွန်သွမ် လေဖြတ် ဒိုင်ထွို့ နော်။ ခွေကထမ်းနဝ်ꩻ လိုꩻအဖူဝေး ဒိုင်သွမ် အဲန်ထဝ် အနဝ်ꩻ။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏငဝ်း လိုꩻ အတကာတဲ့ လိုꩻတရပ်တဝ်း ညာဒေါ့ꩻ ပါꩻဗွေႏဗွန်အုံဟဝ်တဝ်းနဝ်ꩻ ပါꩻလဲ့ နေလဲ့ဝါ အမန်ခန် တလဲင်တလဲင်ဒျာႏ ဒုတိယလဲင် တတိယလဲင် ခွေလိုꩻ ပါꩻနွောင်ꩻတဝ်း၊ နာꩻတဲ့လိုꩻ ဖြဲတဝ်း။ စန်နေ စန်နေသွော့တဲ့ အစန်သားနဝ်ꩻ သွမ်ထင်လီ ဗွေႏဗွန် အီႏသော့ꩻ တကမ်ပိုင်တဲ့ အီႏသော့ꩻ ဒန်နေနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန် နွမ် သျာ နွမ်ဟဲင်တဲ့ ဒန်နေနဝ်ꩻ ဟွိုန်ထွာ နေနဝ်ꩻ တဲင်တော့ သခြမ်းသားတဝ်းနာ နော်။ ကျောင်ꩻလဲ့ကောင်း ကျောင်ꩻဒကာဖူး ဟန်ႏနီꩻ သဝေက ဖိကလားရုံ သတိ ဖိကလားရုံ တဟောပါꩻ နော်။ လိုꩻလဲ့ကောင်းတဲ့ လိုꩻပညာဒါသား အာတဲ့ လိုꩻတထွာတဝ်းသေလဲ့ နော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻ သာသနာႏ ကရိုꩻ နော်။ ပါꩻထမဲင် ပါꩻသျင်ဖုံႏ အဲန်ထဝ်၊ ပါꩻထမဲင် ပါꩻစန်ဖုံႏ အဲန်ထဝ်၊ ပါꩻထမဲင် ပါꩻသျင်ဖုံႏ တပျော်တဝ်း၊ ပါꩻထမဲင် ပါꩻစန်ဖုံႏ တပျော်တဝ်း။ နဝ်ꩻတဲ့ ပါꩻထမဲင်နေ သိုင်ထွင်ထွာ နော်။ အပါꩻတစိ တစိသေ နော်။ ခွေတဲ့ လိုႏလမ်းကဒေါ့ꩻ အာ နော်။ အပါꩻထမဲင်လဲ့တဲ့ အမိဉ်ႏယိုးလိုႏတဲ့ မဲ့ဝင်းလိုႏလွတ်ထီ ယိုးတဝ်းလိုႏ ယိုးတဲ့ဖုန်း ကော့ဖုန်းတနဝ်ꩻသေနေ၊ ဖုန်းနလွတ်ထီ ဒါတဝ်းလိုႏ နော်။ နေ ကော့ဖုန်းတနဝ်ꩻသေနေ၊ ခွေတဲ့ ယိုးတဲ့ဖုန်း နာꩻတဲ့ ယိုးတဲ့ဖုန်း။ နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻနဝ်ꩻ ကော့ဖုန်းတဲ့ တလိုႏ ကျုံခမ်းတဝ်း နော်။ ဒေါ့ꩻလွတ် နေနော်၊ နာꩻသေနေ နော်။ ခွေတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻ ဗွေႏဗွန်နောင်တောင်ꩻ ခိုဗန်ပီ နောင်တောင်ꩻ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏယိုးနေဖုန်း နဝ်ꩻတဲ့ အထွက်ညာလဲ့ နာꩻသီးကထွက် နော်။ ယောင်ရီ နေယို ယောင်ရီ ဖြေင် နဝ်ꩻတဲ့ ထင်ဝိတ် တွောက် စွမ်းဒါတတ် တာႏလိုꩻသား ထငါ ပေါသင်ငန်ကို မီတန်နေ ဟန်လိုꩻလွုံတဲ့သင် ထငါ ပေါခြမ်းကို အငိုသိုင် တဲန်ထဝ် တဲ့ မဲတဲ့ ထွက်တဲ့ ပီအင်ခြင်း သွောင်တဲ့ ဝင်းတမ် နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏ နော်။ ပါꩻဖုံႏ မွေးတဝ်း သေနော်။ ဗွေႏသျင်သီးက သဟွိုန်အာနော်။ တိုတိုကန်ကန်နဝ်ꩻ ထင်ထင် ဟွိုန်အာ နေမဲင် နေ မွိုးဖါရန်ရန် ဖေႏအာႏတဝ်းနော်။ ပတိတ်ပြဿနာ ပိုင်လဲင်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တမိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ လောကီပညာႏ တထွန်းကား ကရိုန်ခိန်ႏတဲင်တဲ့ လောကုတ္တရာႏပညာႏ အာတလခိန်ႏတဲင်တဲ့ ဖေႏအာႏလွတ် ဒေါ့ꩻနေနော်။ တဲ့လာ ဒဲးအာသနေ နော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ပိုင်လဲင်နဝ်ꩻ ပိုဗွေႏသျင် အီႏထွက်ပါꩻတာ မွိုးဖါတွိုင် တမဲဉ်ဖေႏထွက်တဝ်း နေ၊ မဲဉ်ဖေႏထွက်တဝ်း။ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏသျင်တဲ့ ယိင်းငါငါ မွိုးမဲ့ထီႏလဲင်လင် ပေါ့ပေါ့ပါးပါး ဖါမဲ့ထီႏလဲင်လီ နေ စထွက်ပဲ အုံစိုစိုဗွန် နေသီးသီး အုံလမ်းနဝ်ꩻ ယပ်နာꩻဗွန် ခိုလဲန်နာꩻ ဗွန် နီဗွန်နဝ်ꩻ မဲဉ်ဖေႏခိုလဲန်တဝ်း၊ မွိုးဖါသီးမေတ္တာႏ ဖေႏသဲင်တဝ်း တစီစီ။ နဝ်ꩻတဲ့ မွိုးဖါတဖေႏသဲင်တဝ်းနဝ်ꩻ ခွေတဲ့ပါꩻလီလီ ခွေသဲင်ထီသွပ်ပီထွက်တဲ့ ခွေတဲ့မဲဉ်သဲင်နေ ခန်ဝင်းသေနော်။ နေ ပေါသဲင်လာ မွိုးဟူမာ ထမဲင် စန်သျင် အဝ်ႏကဲသဲင်လာနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင် ခွေသွပ်ပီထွက် လူးလဲ့ နဝ်ꩻကဲ ခွေယွိုန်နဝ်ꩻ တဲ့ ထိုလဲန်ခွန်နဝ်ꩻ ခွေမွိုးလက်တဲ့ ခွေငမ်းခွန်နဝ်ꩻ ထင်ယင်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ပါꩻတွိုန်သနီ။ နဝ်ꩻတဲ့ ကကာနေ မွိုးလောက်နော်၊ ကကာနေ မွိုးနွောင်ꩻသေနော်။ မွိုးမီတဲ့လောက်တဝ်း မွိုးမီတဲ့နွောင်ꩻတဝ်းက ဗွေႏဗွန်နောင်တောင်ꩻ ထီဗာႏနေ ယိုထီဗာႏနေ သီမိင်ခွေ တဲ့ ခွေတဲ့ စေနာပွင် လဲန်သီးဖူဟွင် လဲန်သီးမနာဝဲ သဲင်နောင်တောင်ꩻပို မီခွိုန်ခွိုန်တွိုင်နေ။ ကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏသွောက်ခန်မီ ဖုံႏပလွဲ စန်ကလုက်ကလိက် ကလုက်ကလိက် သဲင်ကွာ မောခန်ထီႏလွေꩻကောင်းနေ ကကာနေ မွိုးဆန္ဒ၊ ကကာနေ မွိုးဖေႏအာႏသေနေနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ကလေးငယ် ချမ်းသာမှာ မကြာ ပိုင်လဲင်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ မွိုးဖါဖုံႏနဝ်ꩻ မဲဉ်ထွာမွိုးစန်သျင်မွိုး၊ မဲဉ်ထွာမွိုးစန်သျင်ဖါ၊ မဲဉ်ထွာမွိုးစန်စန်မွိုး၊ မဲဉ်ထွာမွိုးစန်စန်ဖါ။ သွဉ်တို ဟန်ႏသနီꩻတယိုနဝ်ꩻ သျင်ႏမွူး မဲဉ်ထွာတဝ်း၊ စင်ႏဖါ မဲဉ်ထွာတဝ်း၊ စင်ႏမွူး မဲဉ်ထွာတဝ်း၊ အာနဝ်ꩻ အာမွူးစဲတဝ်း။ နဝ်ꩻတဲ့ ပအွဉ်ႏဗာႏ ပိုသျင်ႏတဲ့ ပိုကကပျော်ꩻ၊ ပကွင်ဗွိုန်သွဉ်တဲ့ ခွေတဲ့ ချွိုက်သွဉ်ဒျာႏ၊ နာꩻတဲ့ ချွိုက်သွဉ်ဒျာႏ၊ ခွေတဲ့ ဟဲ့ꩻသွဉ်ဒျာႏ၊ နာꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻသွဉ်ဒျာႏ။ အရိုး မိဉ်ႏအွိုင်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နေ အတရပ် မိဉ်ႏထွာနေ ကထွက်ထွက်ကလဲဉ်သားနဝ်ꩻ ငယ်လတ်ကြီး ထွက်တရပ်၊ အရိုး ထွက်တရပ်နဝ်ꩻ သုင်ꩻတလꩻတဝ်း၊ အရိုး ထွက်တရပ်နဝ်ꩻ သုင်ꩻတတတ်တေတဝ်း၊ ထွက်တရပ်ထာꩻနဝ်ꩻ ပညာႏရေꩻ ဗွိုန်တဝ်း ဝင်ꩻသွဉ်နော်။ ကွဲ့တဲ့ ထွက်တရပ် ခန်ꩻတယဝ်ꩻတဲ့ သုင်ꩻကလꩻ ခလမ်ကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏနေ အဝ်ႏတနေ၊ သုင်ꩻကလꩻ ခလမ်ကိုနဝ်ꩻ လုံႏနေ လုံႏတနေ၊ လုံႏတဝ်းဒျာႏ၊ သုင်ꩻကလꩻ ခလမ် အဝ်ႏအာဒျာႏနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏစင်ႏ မဲဉ်ဒေါ့ꩻနေမာꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻ မွူးဖါဖုံႏ ထာꩻထီထာꩻယူႏနဝ်ꩻ အပျောင်ꩻလဲနေမာꩻနဲဒဲတဲ့ မိဉ်ႏအွိုင်စုစု အွိုင်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပုံမှန် တတန်ꩻတတန်ꩻ ထင်ႏတွိုႏ တန်ꩻ 10 အောင်ႏနွောင်ꩻ၊ တက္ကသိုလ် ထင်ႏနွောင်ꩻ၊ ပိုခိုပိုမူႏ လꩻနွောင်ꩻဘွဲ့၊ မွူးဖါ ကယူႏဒဲႏနဝ်ꩻစ အတွိုင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ၊ မိဉ်ႏထွားနေ ဟန်ႏသနီꩻနဝ်ꩻ တဒုံလုံး ထွားနေ တဒုံလုံး သုင်တွက်ယင်း အောင်ႏလꩻ တန်ꩻ 10၊ တဒုံလုံး သုင်တွက်ယင်း စလꩻဘွဲ့နဝ်ꩻ လꩻခမဲဖြာꩻ။ နလွဲကောင်ꩻယနာ် လွိုတဝ်း 30 မတဲ့၊ လွိုနေ 30၊ လွိုလွိုတဝ်းယင်းနော်၊ အမိဉ်ႏလွို ခန်ꩻကြီးကျောင်ꩻတဲ့ ခန်ꩻအယံ ငါနသနေနော်။ ကွဲ့တဲ့ ဒုံပေႏပေႏ ရပ်တဒုံကနဝ်ꩻ ထင်ႏထင်ႏ လေ့လာကြမဲ့ ဟန်ႏသနီꩻ မွူးဖါဖုံႏ ကရိုꩻဒေါ့ꩻ အွိုင်စုစု အွိုင်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ တွိုႏလꩻ တန်ꩻ 10၊ အွိုင်စုစု အွိုင်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ထင်ႏနွောင်ꩻ တက္ကသိုလ် လꩻနွောင်ꩻဘွဲ့၊ အလွိုနမ်းဗွာ ယိုခါꩻ နမွူးဖါနဝ်ꩻ ဖေႏအာႏနေနဝ်ꩻစ ကဖေႏအာႏနေနဝ်ꩻ အတွိုင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ၊ တဒုံလုံး လိုꩻပေႏနဝ်ꩻ တွိုႏမဲ့ တန်ꩻ 10 နဝ်ꩻ ထွားကျောင်ꩻ ထွားတလင် ထွားအွိုင်ကျောင်ꩻသွူ။ သူငယ်တန်ꩻကိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏ 50 တဲ့ တွိုႏမဲ့ တန်ꩻ 10 နဝ်ꩻ ဗာႏလꩻ ငတ်ꩻဖြာꩻ လွို 70 ဖြာꩻနဝ်ꩻ ယူအင် သမ်အင် တခရီအင် ပျံလောဝ်း မွေးနေ၊ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ နေသတန်တရပ်တနေ၊ နေသတန်လွင်တနေ၊ အတရပ်ဒဲနေနေနော်။ လောကီꩻတဲ့ အတရပ်ဒဲနေ ထွာလေလေလီလီတဲ့၊ နဝ်ꩻတဲ့ အောင်ႏစွဉ်ႏ တန်ꩻ 10 တဲ့ လꩻစွဉ်ႏဘွဲ့ လိုꩻကီလေ ဟန်ႏသနီꩻနော် ပအိုဝ်ႏပိုဖုံႏ ပိုခိုပိုမူႏဖုံႏ ဟန်ႏသနီꩻ ဒုံကိုရပ်ကို ကအဝ်ႏလိုႏ မာꩻထာꩻမာꩻ၊ ဒုံကိုရပ်ကို ကအဝ်ႏလိုႏ အွဉ်ႏအများ၊ ဒုံကိုရပ်ကို ကအဝ်ႏလိုႏဒဲႏ ခေါင်းဆောင်၊ ဟန်ႏသနီꩻခေတ်တယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ပအိုဝ်ႏဒေသ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ပအိုဝ်ႏထာꩻမာꩻ ပအိုဝ်ႏတာႏဝွန်ႏနော် အဆင်သင့် တအဲဉ်ထောက်တဒုံ၊ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ လိုꩻယိုခါꩻ အဝ်ႏအထို တအဲဉ်ထောက်ဒုံသနေနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏနီꩻမွူးခြာ ကလုံကမာꩻစီထွား လိုꩻကွင် ပညာႏရေꩻနော် ဗွေႏသျင်ႏ ဗွေႏစင်ႏ ဗွေႏဗွန်၊ အကြီးတန်း တအောင်ႏတတ်တယဝ်ꩻ၊ ဓမ္မာစရိယ တအောင်ႏတတ်တယဝ်ꩻ၊ ပမိဉ်ႏအဝ်ႏထွာစင်ႏ တမိုမိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ တကလုံတကမာꩻစီ ဒုံရေꩻရပ်ရေꩻ အဝ်ႏလိုႏအခဝ် မဲဉ်ထွာကိုဒျာႏ။ အဝ်ႏလိုႏအခဝ် မဲဉ်မာꩻကိုဒျာႏ။ ဟန်ႏသနီꩻမွူးခြာနော် ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ကပေါ်ႏလွဉ်တခွိုင်းယို၊ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ကဖြတ်လွဉ်တခွိုင်းယို၊ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ကဒါႏလွဉ်တယို၊ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ပညာႏရေꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ဒေသ ငြိမ်ꩻသာယာရေꩻ ကဲဉ်းဒေါ့ꩻ တမွေးတဝ်း။ ဗွေႏဗွန်ဗွေႏစင်ႏနော် ပါတဝ်း တအဲဉ်ထောက် ပါစွဉ်ႏလွဉ်လွဉ် မွေးနေ။ အနဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွန်ဗွေႏစင်ႏ အွဉ်ႏစွဉ်ႏကဲဉ်း အာလွဉ်လွဉ်။ အမိဉ်ႏထွက် စဲင်းခန်ꩻတယဝ်ꩻတဲ့ ခွေတမဉ်အကွို့ꩻဒေါ့ꩻ စင်ႏထွက်၊ နာꩻတမဉ်အကွို့ꩻဒေါ့ꩻ ဗွေႏဗွန်ထွက်၊ ဗွေႏဗွန်ထွက် ဗွေႏစင်ႏထွက် လဲဉ်ထွက်သွူတဲ့ အွိုင်တလꩻတဒုံနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ အွိုင်တလꩻတဒုံ အဝ်ႏသင်အွဉ်ႏဗာႏနေကဒုံ။ နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဟန်ႏနီꩻမွူးခြာ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ စကီ ကအွဉ်ႏမာꩻဒေါ့ꩻ ထာꩻမာꩻတယိုနဝ်ꩻ လောကီꩻပညာႏသားအွဉ်ႏ တွမ်ႏ လောကုတ္တရာႏပညာႏသားအွဉ်ႏ ခရာႏမဲ့လအာ လေ့လာနော်။ နဝ်ꩻတဗာႏနဝ်ꩻ အမှန် အဝ်ႏလိုႏမာꩻနေ ကသုတေသန စွဉ်ႏထဲင်း၊ အဝ်ႏလိုႏမာꩻ ကသုတေသန စွဉ်ႏထဲင်း၊ လောကီꩻပညာႏဒါႏသားနဝ်ꩻနေမဲ့၊ လောကုတ္တရာႏပညာႏဒါႏသားနေမဲ့၊ လောကုတ္တရာႏပညာႏဒါႏသားနဝ်ꩻ အမာꩻနေမဲ့၊ လောကုတ္တရာႏပညာႏဒါႏသားနဝ်ꩻ အသွဉ်နေမဲ့ ကနော်။ နီအဝ်ႏလိုႏလေ့လာနေ စံချွင်းစံခြာ နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏထွားနေ ဗွေႏစင်ႏသီး ထာꩻထီနဝ်ꩻဒဲးဒဲး လောကုတ္တရာႏပညာႏ အဝ်ႏသားယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ သားရက် ကျွိုက်ခုလိုꩻမျိုꩻတလ၊ သားရက် ဘာႏသာႏ သာႏသနာႏတလ၊ သားရက် အများတလနေ၊ သားရက် အများတလ။ နဝ်ꩻတဲ့ လောကုတ္တရာႏပညာႏနဝ်ꩻ အတရပ်ခန်ꩻတယဝ်ꩻ အတဗာႏတဝ်း၊ အကြီးတန်းတယဝ်ꩻ အတဗာႏတဝ်း၊ ဓမ္မာစရိယတယဝ်ꩻ ပဝွေꩻအရွယ်လတဲ့ ထွာတဝ်းဗွေႏစင်ႏနေ၊ ပဝွေꩻအရွယ်လ ထွာဗွေႏစင်ႏတဲ့ ပဝါႏ 20၊ 25၊ 30 တဲ့ ဝါႏစံတန် ရွယ်စံတန်လွဉ်တဲ့ အခလမ်တဲ့ အခလမ်ပီနဝ်ꩻ သာႏသနာႏထာꩻမာꩻ ဒုံထာꩻမာꩻ ရပ်ရွာထာꩻမာꩻ မာꩻနေ မာꩻတနေ မာꩻလွဉ်လွဉ်ကွိုင်နော်။ အနဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻ ကျွိုက်ခု ဘာႏသာႏ သာႏသနာႏ ကရိုꩻဒေါ့ꩻချက်ကီဖဲယို ကအွဉ်ႏဟော်ꩻဒါႏ ပုဂ္ဂိုလ်တနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ လိုꩻကျောင်ꩻယို ထွားကြအထျားသနေ။ နဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻကျောင်ꩻမဉ်တဲ့ ထောက်တနီခဲဉ်းခဲဉ်းနော်၊ လိုꩻကျောင်ꩻမဉ်တဲ့ ထောက်တနီခဲဉ်းခဲဉ်းနော်။ လုလခါ ကမဲ့စီတွမ်ႏ ဖြာꩻတရာꩻသံဃာႏ၊ သောင်ꩻမင်္ဂလာႏတဲ့ ဖြာꩻတရာꩻသံဃာႏ တသေတောင်၊ သောင်ꩻသီတဲ့ ဖြာꩻတရာꩻသံဃာႏ တသေတောင်။ နဝ်ꩻတဲ့ နဲယိုခါꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ တဲစွဉ်ႏတဲ့ကလု ဗာႏဒေါ့ꩻစွဉ်ႏတဲ့ စီတွမ်ႏ ဖြာꩻတရာꩻသံဃာႏ ပါနေ ပါတနေ။ အနဝ်ꩻတဲ့ တဲစွဉ်ႏတဲ့ကလု ဗာႏဒေါ့ꩻစီတွမ်ႏ အကွို့ꩻတဲ့ ဖြာꩻတရာꩻသံဃာႏနေ။ နဝ်ꩻတဲ့ မာꩻထောင်မာꩻတရာꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻတယိုနဝ်ꩻ တွမ်ႏသာႏသနာႏနဝ်ꩻ ထွာတရာꩻခံ၊ သာႏသနာႏ မိဉ်ႏလေꩻတဲ့ လိုꩻမျိုꩻလေꩻ၊ ပသာႏသနာႏ တိုꩻတက်တဲ့ လိုꩻမျိုꩻတိုꩻတက်၊ ပလိုꩻမျိုꩻ မိဉ်ႏယင်းတိုꩻတက်တဲ့ သာႏသနာႏ တအီတိုꩻတက်လွဉ်။ ပအိုဝ်ႏတွမ်ႏသာႏသနာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏချေလို့ မွေးတမွေး တကလုံကမာꩻစီ လေ့လာ လဲ့ထွားနေ လဲ့ထွား။ နဝ်ꩻတဲ့ နမ်း အနာဂတ်တယိုနဝ်ꩻ ခမ်းထီအလားတဲ့ သာသနာႏနဝ်ꩻ ပေါင်းစည်းစဲလန် ဘိုးဘွားလန် အားပေးလန်၊ အနောက်တဲ့ ပအိုဝ်ႏဒေသတဲ့ စည်းစဲလန် နော် ဘိုးဘွားလန် ဘိုးယင်းသီးနော်၊ အထွာထနန်စနေနော် အထွာထနန် နေမနဲ့တဲ့ လိုꩻ အများ လိုꩻဒုံထမာတယိုနဝ်ꩻ လိုꩻလမ်းအွန်တွမ်ႏ လိုꩻကျောင်ꩻအွန် ဝင်ယိုမ်ပမိုင်၊ လိုꩻလမ်းအွန်တဲ့ ဝင်ယိုမ်နေ ယိုမ်တန်နဖိထမအီ။ အစယောကျင်းအာစင်နော်၊ အစယောကျင်းအာ တနေမီးတော့ပါတဲ့ အကိစ္စအာ အလမ်းကိစ္စ အဝ်ႏနေကဒုံနေ။ သုဒုလိုꩻကျောင်ꩻတယိုနဝ်ꩻ အစယောကျင်းအဝ်ႏနေ အဲန်ထောက် ရက်ခရာတမိုင် ပကဲန်ထောက် ထွာဗွေႏဗွန်နောင်တောင်ꩻအီ နော်၊ စယောကျင်းကရနော် အဝ်ႏတဲ့ တအဲန်ထောက် နော်။ လိုꩻကျောင်ꩻတဲ့ လိုꩻကျောင်ꩻတနင် တအွန်တကာအွန်အများ မီးတော့ပါတဲ့ လိုꩻကျောင်ꩻတယိုနဝ်ꩻ ထွာဗာႏစီစီကျင်းအများမင်းငါလန်လန်။ သုဒုလိုꩻလမ်းနနာ ထွာအများမင်းငါလန်တထုတံ ထွာဗာႏဒုကလမ်းကိုစားမင်းငါ၊ ပလမ်းကိုစားတညိုအာန လူရအကြည့်ဝေးလာနေ ကလုံးဘုံ လါနေ။ ချံလွေꩻပါမနီ ချံလွေꩻပါ လွေꩻအာတလာတံ နမကွေးတစင်ကလမ်းနကောပ်နာပါနေနေ။ ဥပမာကနဲ့တဲ့ လိုꩻလမ်းစီမျိုꩻယိုနဝ်ꩻ အလမ်းကိစ္စတဲ့ ဆမ်အလိုနဲ့ အထမ်းကိစ္စအလိုနဲ့ အဝ်ႏတဲ့ အလိုနဲ့ ငါတဲ့တော့ ရလဲလဲနော်နော် တော့တယိုနဝ်ꩻ လိုꩻအများနဝ်ꩻ တဲလဲ တန်ယူတယူ တန်တော့တော့ တန်ယူတတဲ့ယူ မဲအထုံးပါအတာမတာပါတော့အီ။ သုဒုလိုꩻကျောင်ꩻတနာ အဝ်ႏလိုꩻကျောင်ꩻလူတဲ့ ထမိုင်တဲ့ တဲန်ထောက်နော်၊ အဝ်ႏတဲ့ မင်းတော်ဗာႏကျင်းတန်တဲ့ သီလတဲ့ကွာ နော် တနေမီးတော့ပါတဲ့ အအုံအဝ်ႏတဲ့ကွာ၊ တနေမီးတော့ပါတဲ့ အလုသꩻကရနဝ်ꩻ အလုအာတဲ့အများတာတဲ့လမ်းတဲ့ လိုꩻကျောင်ꩻစီမျိုꩻနဝ်ꩻ ယူအာတဲ့သာသနာႏတာႏ ယူအာတဲ့အများတာႏ ယူအာတဲ့ ကျိုးခုတာႏ ယူအာတဲ့လိုꩻမျိုꩻတာႏ လန်လန်တဲ့လမ်းတဲ့ မင်းမာꩻနဲ့မင်းမာꩻ အများတယိုမ်အမ်နော် လါယိုစနေနော်။ အနောက်တဲ့ ကလုံကမာသီး ပမီးတမွေးအရေးအချိုက်သွတ်ꩻနဝ်ꩻ နေ။ နောက်တဲ့ သုတမွေးအချိုက်သွတ်ꩻနဝ်ꩻ နော် သꩻကခွါအီဒီးအရန် သꩻကငိမ်အီဒီးအရန် ကမာခွါအီမွေး ကမာရူအီမွေး ကမာရောင်အီမွေးအရန် အချိုက်သွတ်ꩻ ပမိုင်ဖီနင် ပမိုင်ဆန်နင်နေ လိုꩻကျောင်ꩻပြန်နေ။ နော် လိုꩻကျောင်ꩻပြန်ယင်းဒီး။ အနောက်တဲ့ မီးတော့ပါတဲ့ တရာꩻမြတ်မြတ်တတ တနေမီးတော့ပါတဲ့ သꩻရောင် သꩻခွါ သꩻရူ တနေမီးတော့ သꩻငိမ်ချမ်ꩻ နမ်းငိမ်ချမ်ꩻ ဒုံငိမ်ချမ်ꩻ အနောက်တဲ့ နေတွမ်ႏတရာꩻ အငိမ်ချမ်ꩻအနေနဲ့ ပါ လုပ်ကိုင်တော့မာꩻ လုပ်ကိုင်အွန်မာꩻ လုပ်ကိုင်ဆန်မာꩻ ထုဝဲတနေ။ ဗောႏလုပ်ကိုင်တတော့တောဝ်း လုပ်ကိုင်တအွန်တောဝ်း လုပ်ကိုင်တဆန်တောဝ်းနော် ကလုံကမာသီး အရူအခွါကရနဝ်ꩻ မော့နေဟော တမော့တောဝ်း။ လုပ်ကိုင်အွဉ်မာꩻအမိုး၊ ဗောႏလုပ်ကိုင်အွဉ်မာꩻ၊ လုပ်ကိုင်သွဉ်မာꩻအဝ်ႏ။ နတဲ့ ဥပမာႏကနဲ ကလုံကမာသီး နက်တမုတမာ ဗောႏစံဗောႏရေလိုမ်း၊ ခွေတဲ့ထုံးစံဗောႏ၊ နာꩻတဲ့ထုံးစံဗောႏ၊ ခွေတဲ့ထုံးတွဉ်၊ နာꩻတဲ့ထုံးတွဉ်၊ ရော်နတဲ့လ ခမ်းနတဲ့လ။ မဲင်လအာခနဲ မဲင်လအာ၊ မဲင်ချမ်ꩻသာခနဲ မဲင်ချမ်ꩻသာ။ ကလုံကမာသီးအာကရာ၊ ဖြာꩻမီးတဲန်ထောက်၊ တရာꩻမီးတဲန်ထောက်၊ သံဃာႏမီးတဲန်ထောက်၊ ဒါနတသီးတဲန်ထောက်၊ သီလတသီးတဲန်ထောက်။ ဗောႏစံနဝ်ꩻ စနကမာသီးနဝ်ꩻ အရူ အရောင် အခွါ အငိမ်ကရောနဝ်ꩻ မော့နေဟော။ တမော့တောဝ်း။ ဟန်သနီ နကလုံကမာသီး ယူဝ်။ ကလုံကမာသီး တဘဝ လိုꩻတစူးသက်ယို။ ယိုမီးထွန်းနဲယိုနဝ်ꩻ လိုꩻလစ်ဆီရွေးမကီးလန်လန်ကီးနဝ်ꩻ။ လိုꩻသက်သွံဆီမလန် အဝ်ႏခွေလုမ် အဝ်ႏခွေလုမ်။ နကလုံကမာသီး ယူဝ်စမ်း နီလိုꩻသီးဆန္ဒ ကမဲန်ထွာ မဲန်ထွာ အထိုင်ထိုင်မလန် ထိုင်တရူလန် ထိုင်ထုမ်လန်။ လနမွေးသွူဒဲ အတခွါတောဝ်းယို။ လနမွေးသွူ အတငိမ်ချမ်ꩻတောဝ်း တငိမ်ချမ်ꩻတောဝ်း။ ဟောဒဲ လသွူမဲင်လထင်ႏထင်ႏ နော် ခွေသွူမဲင်ခွေထင်ႏထင်ႏ တိုးတက်သွူမဲင်တိုးတက်ထင်ႏထင်ႏ အသꩻန မဲင်ထွာသꩻအာလန်နတဲ့။ တချစ်ချစ်အာ တထွာတောဝ်းမီးပေါလန် ကျေနပ်တောဝ်းသွမ်ပေါဗျံ နီနာꩻယိုခိုလျာသီးသီး နီနာꩻသီးသီး နီနာꩻခိုလျာသီးသီး။ ကပ်ဖြာꩻ တရာꩻ သံဃာႏပီသေငါ ကပ်သေငါပါ ဒါန သီလ ဘာဝနာႏပီ။ ကပ်စံဘာႏသာႏတရာꩻအဟိပီ တအိုင်ကိုခန် သꩻသေတရာꩻပီ နအဝ်ႏခန်တဲင်တရောင်အီရိူဝ်အီ၊ တလဲင်တာ တလဲင်တာရိူဝ် တလဲင်တာ တလဲင်တာခွါ တနီꩻတသာတာ တနီꩻတသာတာခွါ နကလုံကမာသီး မွေးတမွေးတောဝ်း။ နွို့စံအိုတ်ထီဟန်ဆွေသူ ဗောႏနွို့မနီတဆီဒဲ မနီတဆီရိူဝ်စံ ဗောႏနွို့တလာ တလာရိူဝ်စံ ဗောႏနွို့တနေင်ႏ တနေင်ႏရိူဝ်စံ မီးနွို့တသက်ဒဲ တသက်ရိူဝ်တနေ။ နွို့တသက်လုမ်ပါနေယဘိ နွို့ပါခဒို မီးနွို့တလာတသက်သပါနေ တကလုံမီးနွို့တငါ တကလုံမာသီးစူနေ မွေးဒဲနေ နတဲ့ကလုံစံမီးနီ ကလုံကလူနီ နာꩻတဲ့ သပေါ်တလ နဝ်ꩻ ကပ်သာသနာႏ ပီယို အဝ်ႏတဲင်တဲ့ အခွါပီယို နီလရုံဒျာႏ။ သာသနာႏ မိဉ်ႏတဲင်တဝ်း နီအခွါလရုံနဲ့ လရုံတကွေး နော်၊ လရုံတစိစိကွေး။ သာသနာႏ အစက်အမန် ပီအဝ်ႏတဲင် အခွါပီယို နီလရုံနဲ့ ယိုဒျာႏ အဝ်ႏနော်။ ယင်းတမီး မွေးတော့ ယင်းတမီး လိုꩻမျိုꩻ မဟာနီ ဗွေႏစံဗွန် အသတိ မွေးနီꩻ တထောင်တော်ရီး ဗွေႏဗွန် အခရိုင်နဲ့ ပထမနဲ့ ပအိုဝ်ႏသံဃာႏ နော်၊ နဝ်ꩻခါနဝ်ꩻ ပြည်နယ်အရန် မြို့နယ်အရန်တဲ့ သွမ်ထော့တဲ့ ပအိုဝ်ႏဗွေႏဗွန်တဲ့ အဝ်ႏတဲ့ အဖွဲ့အစည်း တရားဝင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ သံဃာႏအဖွဲ့အစည်း တရားဝင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ထမုဲင်ꩻနဲ့ တင်တဲ့ မြို့နယ်သံဃမဟာနာယက၊ ရပ်ကျေးသံဃမဟာနာယက၊ ပြည်နယ်သံဃမဟာနာယက၊ နိုင်ငံတော်သံဃမဟာနာယကနဝ်ꩻ တရားဝင်အဖွဲ့အစည်း။ အဝ်ႏတဲ့ တရားဝင်အဖွဲ့အစည်းကိုနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ခါနဲ့ မြို့နယ်အရန် ပြည်နယ်အရန်နဝ်ꩻ သွမ်ထော့ ဗွေႏဗွန်ပအိုဝ်ႏဖုံႏ အနဝ်ꩻတဲ့ ရပ်ကျေး ရပ်ရွာ ဒုံခြောင် ကအဝ်ႏဒါႏ သံဃာႏတဲ့ ဗွေႏဗွန်ပအိုဝ်ႏ သံဃာႏဖုံႏ နဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ ရဲတဲ့ သီလန် ပအိုဝ်ႏလိတ်လာဲႏ ကျော်ဒီး ထာꩻစွစ်စိ နော်။ နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏထွန်းနဲ့ဒျာႏ တွမ်ႏဒါႏ ခေတ်အလ နေရီအလ နဝ်ꩻတဲ့ ဝင်တိတ် ဝင်နဲ့ အမျိုꩻမျိုꩻ အစာစာ တင်တဲ့ အီသွဉ်ဗာႏလိတ် အီသွဉ်ဗာႏ ခဲနီနမ်းလိတ်တဲ့ တယိုတဝ်း နော်။ အီကွန်ကာ ခဲဗာႏ နီယိုꩻယာႏ ခွမ်လန် အတဲ့ မိဉ်ႏနဝ်ꩻဗာႏ တဗွန်တဝ်း နော်၊ တရဲတဝ်း။ တနဲ့ မိဉ်ႏနဝ်ꩻဗာႏတဲ့ ခမ်းရင်ꩻသား အမဲ့ငါဗွန်တဝ်း၊ ခမ်းရင်ꩻသား အကတူႏ တဗွန်တဝ်း၊ ခမ်းရင်ꩻသား အောဝ်ႏထွံ လိုꩻမျန်ခါ တဗွန်တဝ်း၊ ခမ်းရင်ꩻသား အခွင်ꩻရေꩻ ထမုဲင်ꩻ တဲင်တဝ်း အခိန်ႏ နဝ်ꩻတဲ့ ခွေတဲ့ အောဝ်ႏယဉ် နာꩻတဲ့ အောဝ်ႏတေတဲ့ အခိန်ႏနဝ်ꩻ နော်၊ ဗွေႏသံဃာႏသီး အွဉ်ငါ တင်တဲ့ သွဉ်လိတ်ပအိုဝ်ႏဖုံႏ နော်။ အနဝ်ꩻတဲ့ အကျောင်းပြုတွမ်ႏတဲ့ ထမုဲင်ꩻပွယ်ꩻ အလှူ တင်တဲ့ မာꩻပါခန်တဲ့ စည်းဝေးပွယ်ꩻ နဝ်ꩻ ထွာလဲခန် အမျိုꩻသားမွေးနီꩻပွယ်ꩻ နော်။ အနဝ်ꩻတဲ့ ခါလာ နဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ခါလာပွယ်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ စက အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ကွန်ကာ ခွမ်လန်ပအိုဝ်ႏတဲ့ တဗွန်တဝ်းတဲ့၊ ကွန်ကာ ခွမ်လန်ပအိုဝ်ႏ တဗွန်တဝ်းတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ တဲတဲ့ စည်းဝေးပွယ်ꩻ သွဉ်ပေါ်လွဉ် လိတ်လာဲႏသွဉ် မွန်ဗန်လွဉ် ယိုတဲ့ မိဉ်ႏနဝ်ꩻဗာႏတဲ့ နော်၊ ယိုꩻယာႏဖုံႏ မွန်ဗန်၊ ခွမ်လန်ဖုံႏ မွန်ဗန်၊ ငဝ်းဖုံႏ မွန်ဗန်၊ လိတ်ဖုံႏ မွန်ဗန်တဲ့ လိုꩻလိုꩻစံတဲ့ လိုꩻမျိုꩻ မွန်ဗန်လွဉ် တနဲ့ယို လိုꩻမျိုꩻ မွန်ဗန်လွဉ်စံစိ နော်။ နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏနဝ်ꩻဗာႏနဝ်ꩻ နော်၊ သာသနာႏ မိဉ်ႏတိုꩻတက် လိုꩻမျိုꩻတိုꩻတက်။ ပော့ လိုꩻမျိုꩻတိုꩻတက်တဲ့ သာသနာႏ အီတိုꩻတက်၊ အလိုႏလွေꩻဒျာႏ နီနဝ်ꩻစါသွူ နော်။ ဟံႏနီꩻမာꩻချာနဝ်ꩻ သာသနာႏတိုꩻတက် လိုꩻမျိုꩻတိုꩻတက်။ ယိုနဝ်ꩻ လိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ အီတိုꩻတက်သွူတဲ့ ငမ်းငဲလဲ ထမုဲင်ꩻတဲ့ သာသနာႏ အဝ်ႏကဲထိုလဲ ငမ်းဗာႏနီ နော်။ သာသနာႏ အဝ်ႏကဲနဝ်ꩻ နီမာꩻအီတဲ့ ပေါႏဗွေႏစံ မိဉ်ႏအဲဉ်တဝ်း ဗွေႏစံ အီအဝ်ႏနဲ့၊ ပေါႏဗွေႏစံ မိဉ်ႏအဲဉ်တဝ်း ဆရာသီး မိဉ်ႏကိုကွဲတဲ့ ဗွေႏဗွေႏနီ အဝ်ႏနဲ့ ဆရာ မဲကတကလုံ မာꩻဗိုနီ မဲ့ မဲထန်ႏအောဝ်ႏလေနီ အောဝ်ႏကျောင်ꩻ မဲတနာ မဲပေါက် မဲတဲ့ ပဲဗာႏစံ ထန်ႏအောဝ်ႏပါကျောင်ꩻ ပါကျောင်ꩻ တဝါတွင်သွူ နော်။ မဲပေလေဗာႏတဲ့ ဝင်ခေတ်တို မကောင်းသွူ နော်။ အဝ်ႏတဲ့ တဖဲ့နဝ်ꩻတဲ့ ခေတ်ထွာလွဉ်သွူ နော်။ ခေတ်ထွာလွဉ်နီ မဲ ဗွေႏစံကရိုꩻနဲ့ ဟန်သွူ နော်။ ပညာႏ နော်၊ လောကီပညာႏမာꩻ၊ လောကီပညာႏမာꩻ ထွာကီဗာႏကီ၊ လောကီပညာႏမာꩻ အံႏအီလ၊ လောကီပညာႏမာꩻ ထန်ႏအီလ၊ လောကီပညာႏမာꩻ မာꩻအီလ။ လိုꩻပေါႏနဝ်ꩻ အယူႏလွဲ့ကီနဝ်ꩻစါ နဝ်ꩻတဲ့ ကယူႏနဝ်ꩻ အတွိုင်ꩻ ဟံႏနီꩻမာꩻချာ အင်ကျောင်ꩻစွစ်စွစ်သာတဲ့ အတရတ်ဖြာꩻ အတရတ်ဒျာႏ၊ တဗာႏတဖြာꩻ တဗာႏတဒျာႏ နော်။ အနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻကျောင်ꩻတရတ် လိုꩻကျောင်ꩻတရတ် လိုꩻလမ်း ကယူႏတဲ့ပုံႏနဝ်ꩻ တနာ ဟံႏသနီꩻနဝ်ꩻ ယင်းသုင်တလ တဒုံ။ ဖော်အောဝ်ႏစွစ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ မဲအသွဉ်လိတ်ဝီဝါ၊ ဖော်အောဝ်ႏစွစ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ဆရာ မဲသုင်တလတဝ်း နော်။ ဆရာ မိဉ်ႏအောဝ်ႏစွစ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ မွိုန်းနဲ့ မဲမာꩻထာꩻမာꩻလတဝ်း၊ မဲအလုနမ်းဗွာတဝ်း မိဉ်ႏဒေါ့ဗာႏတဲ့ ဗွာတဲ့ဗွာတဝ်းနဝ်ꩻ ထွာမတလန် ထွာပေါႏအဖါ နောင်ႏတောင်ꩻယို လိုꩻပိုနီရဲင်လိုပဉ်ယို နော်။ နီရဲင်ပဲသွမ်လျာ ဗွေႏစံနဝ်ꩻ သွတ်လျာခွဲ သီလဗွာနဝ်ꩻ နီရဲင်ပဲသွမ်ချီ နော်။ အမူႏပေး ပိုမူႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတရဲင်လို လွေꩻနဝ်ꩻ လွေꩻထန်ႏဝင်ဟဲဖူးစလို ထွာနဝ်ꩻ ထနန်တနီ ပိုမူႏ အာတခဲန်တဗာႏ ခွဲတမိဉ်ႏထွာနဝ်ꩻဒျာႏ မိဉ်ႏထွာယံ တမျိုꩻတဲ့ ပိုခိုတဲ့ အယံလွတ်ဒျာႏ၊ ပိုမူႏတဲ့ အယံလွတ်ဒျာႏ နော်။ ယံနီ မာꩻအီတဲ့ ဗွေႏစံ နုဲင်းဟာ မာꩻစံတရဲင်ပွယ်ꩻ အနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻခိုပေးပေါႏနဝ်ꩻ နော်၊ အီလခမ်းတရဲင် အီပဲစံတရဲင် အဝ်ႏတဲ့ အမူႏပေး တသီးသွူစံဒျာႏ လိုꩻခိုပေး မာꩻလ အခွင်ꩻရေꩻနဲ့ ဗွေႏ နီသွဉ်းသီး လိုꩻမူႏပေး ကလနဲတဝ်း အခွင်ꩻရေꩻနဲ့၊ နီသွဉ်းသီး လိုꩻမူႏပေးနဝ်ꩻက မဲလနဲ ကလနွောင်ꩻတဝ်းနဲ့ သီးမဲလ အခွင်ꩻရေꩻ ထမုဲင်ꩻ။ လိုꩻခိုပေး မိဉ်ႏတဲကလောက် ကတူႏဗွန် နီသွဉ်းသီး လိုꩻမူႏထီး တဲကလောက် အဗွန်ဒျာႏ၊ လိုꩻမူႏထီး တဲကလောက် အဗွန်ဒျာႏ။ လိုꩻခိုပေး မိဉ်ႏတဲနွို့ သာသနာႏကို ပဲစံ အဝ်ႏလ နီသွဉ်းသီး တဲပဲသီလဗွာ လတဝ်းနဲ့။ အဝ်ႏဒီးနင်းဟာနဝ်ꩻ ဖေႏစရံဒီး အဝ်ႏယံသူရံဒီး ဗိုက်သီလဗွာ သူရံ၊ လိုꩻပိုမူႏခေတ်ယိုခါဒီး ငမ်းတာနေ ထန်းတာ နဝ်ꩻဒီး ဗိုက်သူရံ ကျောင်ꩻသင်ဘွဲ့နဝ်ꩻဒီး ထွာခမ်းနီရံ အဝ်ႏကဲလီရံနဝ်ꩻ ဗိုက်စံနင်းသွူ။ နဝ်ꩻဒီး ဟန်ႏနင်းနဝ်ꩻ ဗွေးယံနဝ်ꩻ တမာꩻတဝ်း ဗိုက်လာ ဗိုက်တလာ ရံကဒီသီး နဝ်ꩻဒီး ဝွေꩻသီးတဝွေꩻသီး ချုံဖျိုက် ဝွေꩻသီးတဝွေꩻသီး ဗိုက်ပေပေတန်တန် အဝ်ႏနီရံလု အဝ်ႏနီရံလု။ နဝ်ꩻဒီး မွေးတဝ်းဗာႏတဲ့ အမူႏတဲ့ လိုꩻမူႏခမ်းတယဝ် ပညာႏမိဉ်ႏဒါ သဒ္ဓါထတ်မိဉ်ႏယံ ဖရာꩻ တရာꩻ သင်ႏဃာႏ ရတနာႏသွံꩻပါꩻ မိဉ်ႏယုံအံႏဒါ လိုꩻမူႏတဲ့ မွေးတဝ်းဗာႏတဲ့ အဝ်ႏမြတ်ဒျာႏနော်။ မွေးတဝ်းနဲ ပိုင်လဲင်နော် လိုꩻမူႏနဝ်ꩻယုတ် လိုꩻခိုနဝ်ꩻမြတ်နော်၊ လိုꩻခိုဒီးနွံအီနော်။ အဝ်ႏဒီးလိုꩻခို လဲင်လဲင်မွန်သွူ လဲင်တလေသင်သွူ ထန်းတဒေါင်ကီ မွေးတဲ့ ထန်းတမ်ခန်းလိပ်ပာင် မွေးတဲ့ အဝ်ႏလိုꩻခိုနဝ်ꩻမြတ်ဒံးကဒုံ အဝ်ႏလိုꩻမူႏနဝ်ꩻယုတ်ဒံးကဒုံ အဝ်ႏလိုꩻမူႏနဝ်ꩻယုတ်ဒံးကဒုံ သရိုးကနေနဝ်ꩻနော်။ အဝ်ႏဒီး ဟန်ႏသနီꩻတယိုနဝ်ꩻနော် ဗွေးစံကမဲရိုနဝ်ꩻ အဒီကီဒဲ ထမုဲင်ꩻနော် ထာꩻသူသေအဝ်ႏ ပညာႏအဝ်ႏ ဒါနသီလသေနော်၊ ပေါႏဒီး ဒါနသီလသေ ထာꩻသူသေဟဝ်အဝ်ႏ ပေါႏရတနာႏသွံꩻပါꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏခင်း မိဉ်ႏအဝ်ႏခမ်း အဝ်ႏခင်းဒျာႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏတင်ဒျာႏ ရတနာႏသွံꩻပါꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏယုံအံႏဒျာႏတဲ့နော်၊ ပေါႏခေတ်ပညာႏ ခေတ်တသေ ခေတ်တဒါ မိဉ်ႏအဝ်ႏဒျာႏကရွန်တဲ့ ဟန်ႏသနီꩻယို လိုꩻမူႏခမ်းတယဝ် အကျိုꩻခမ်းတီလာတနေ လိုꩻမူႏခမ်းတယဝ်။ နော် အွန်ႏစဲခု အကျိုꩻ အွန်ႏလိုꩻမျိုꩻအကျိုꩻ လာနေ လာတနေ လာဒဲအသနေနော် လာဒဲနော်။ နမ နီနဝ်ꩻလိုꩻမူႏဒဲ မဲ့လိုꩻခိုမာꩻဒဲ နတမ်ကွာမဒုံ ဝဲနေ နီနဝ်ꩻလိုꩻမူႏဒဲ မဲ့လိုꩻခိုဒေါ့ဒဲ မာꩻမဒုံ လိုꩻမူႏဒဲ ဟဝ်မဲရာ မဲန်မဲရာ ယမ်မဲရာ ကျမဲရာ အကျိုꩻကအဝ်ႏဒဲ့ ငဝ်းဖုံႏတယိုနဝ်ꩻ အကျိုꩻကအဝ်ႏဒဲ့ ထာꩻမာꩻဖုံႏတယိုနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏခမ်းတယဝ် ဖေႏအကြံညဏ် လိုꩻမူႏခမ်းတယဝ် ထွိုင်းရာဲ ထွိုင်းဒေါ့ လာနေ လာတနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ထမုဲင်ꩻသနေနော် ကချင် ခြာင်လိုꩻမျိုꩻ ခြာင်လိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ညာနေ လိုꩻမူႏတွမ်ႏလိုꩻခိုနဝ်ꩻ အခွဲးဝင်ꩻ လွန်နေစံဒျာႏ ခွဲးခြားလွန်ငါ့လဝင်ꩻသနေနော်။ နောက်တော့ အိုးမခန်း အပို့နမ် အမွေဖဲ မုဲင်းနုဲင်း မုဲင်းနုဲင်း လိုꩻမူႏနဝ်ꩻ လိုငွေတမွေ တပင်တတချီချီ လိုငွေတဆဲတတချီချီ လခွါတဲ့နဝ်ꩻတတချီချီ လိုꩻမူႏနဝ်ꩻ ဝင်းညာတတွားနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ။ နီမန်းခမ်းတခမ်းလုံး လိုꩻမျိုꩻတုံးနဝ်ꩻ အဝွေꩻအခလမ်းနခလမ်းနဝ်ꩻ အခွဲးခြားနဝ်ꩻ အဝွေꩻတရံစနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ အမူႏနဝ်ꩻ ဆဲကရံတတချီချီ တခွဲးကျန်တတွားနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏနဝ်ꩻ ခမ်းချောင်းနဝ်ꩻတ နဝ်ꩻတလိုꩻမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ပိုးမွေးယွဲဖုံႏနဝ်ꩻ စုတလဝင်ꩻတဲ့ နီလိုꩻမျိုꩻ နီဥပဒေယိုတဗာႏ နီအီဖြန့်နဲ၊ ဒါတနီဥပဒေယိုတဗာႏ နီအီဖြန့် လိုꩻမူႏတွက်တာႏ တွမ်ႏလိုꩻခို တန်တူအခွင့်အရေးနဝ်ꩻ ဖိကလာနဝ်ꩻ အီဖြန့်ဥပဒေ ပမုဲအီဖြန့် မုဲအီထောက်ခံ မုဲမာꩻဖေႏနုဲင်းနီ။ ခွေလွှတ်တော်အမတ် နာꩻလွှတ်တော်အမတ် လောလောဆယ်နဝ်ꩻ စူဗာႏဒဲ ပိုးမွေးယွဲစ့ ပေါႏပိုးမွေးယွဲစ့ ဖေႏတဝွေꩻ မဲတဲ့ ဝွေꩻတလတဝ်းအမတ် ဝွေꩻတထွာတဝ်းအမတ်။ နဝ်ꩻတဲ့ယိုခါနဝ်ꩻ လွှတ်တော်အမတ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဂရုစိုက်ဗာႏ မွေးယ ပိုးမွေးစား ပေါႏပိုးမွေးစားတို့ ဖြေငါတဲ့ ဖြေဗာႏပိုးမွေးမလို့ ဗွာတဲ့ဗွာဗာႏစု။ နဝ်ꩻတဲ့အဓိကနဝ်ꩻ နီချောင်းလိုꩻမျိုꩻကအွန်ႏဒါဥပဒေတယိုနဲ လိုꩻမူႏအခွင့်အရေးတဲ့ အထောက်တချီချီတယို လိုꩻမူႏကတိညာခမ်းဗာႏဒဲ ဘဝဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကလွတ်ထန်ႏနဝ်ꩻ ဖြန့်ဥပဒေ လွှတ်တော်အမတ်မုဲဖြန့်နဝ်ꩻ လွှတ်တော်အမတ်မုဲထောက်ခံ ပမုဲထောက်ခံနီ ပမုဲမာꩻဖေႏနုဲင်းနီတဲ့ လွှတ်တော်အမတ်နဝ်ꩻ နီအီထောက်ခံ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ချောင်းဖဲနဝ်ꩻ တဆူစံမုဲတဲ့ အတွားယိုနဝ်ꩻနဲ မုဲနီရင်းနီဆီနဝ်ꩻ မွေးတဝ်းဗာႏတဲ့ ချောင်းလိုꩻမျိုꩻ ပိုးမွေး ပိုလိုꩻမူႏစနေနဝ်ꩻ အခွင့်အရေး ကွီလွာ်နီနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ အတဘိုးကမုဲဒီးနဝ်ꩻ ကလဲႏကိုကမမက ကမဖုံႏ လိုꩻမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ထန်းတပန်လောက်ကမတဲ့ လိုလတဝ်းနော်၊ ထန်းခိုလတဝ်း ယဖးဖျာနဝ်ꩻ နဝ်ꩻအတိုင်အုံအဝ်ႏလာနေဒီး ထန်းလောင်စွမ်းတဝ်း။ အကျောင်းဝွေꩻစံစွမ်းမဲန်တဝ်း ဝွေꩻစံစွမ်းမဲန်တဝ်း လိုꩻခိုစွမ်းမဲန်တဝ်း။ နဝ်ꩻဒီး အရိုးထန်းခိုစွမ်းဘူန်တဝ်း စွမ်းတဝ်းနဝ်ꩻ အွန်လိုင်းကဘိုတပန်လောင် မွေးနီ ဝွေꩻကျုအဒိုမ်စုံဒဲဘွေ။ အလာလဝ်ပါတနီနဝ်ꩻ ဘုံကနော်။ နဝ်ꩻ မွေးတဝ်းဗာႏနဝ်ꩻ အပိုလင်လင်ကာနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏမာꩻယို မာꩻယိုလတဝ်း လိုꩻမူႏမာꩻနဝ်ꩻလတဝ်းနဝ်ꩻ ရဲခါအဆီခါနဝ်ꩻ ဆီနေအာနေ ကွဲးကညးနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဖာဆဒွံစနဝ်ꩻ ဒီးသံဝဲတဟာနဝ်ꩻ ကဲခိုသမိန်တနေ နကမစီမိန်ခါလာအနေ အီတစ နဝ်ꩻ ဒီးတဒုမွေးသမံတေဒီးဒုံဟာ ယနတကမအာတဝ်း ဟော်ဖဲတကမအာတာ နီရင်းပာစုံစီခွေနု ယိုကိုပွဲနနေ စီယိုခါယိုခါမာꩻလာ။ နဝ်ꩻ ဘိုးကမုဲဒီးနဝ်ꩻ ဘိုးကစီ အမူႏတယဝ် အခိုတယဝ် ပညာႏမိဉ်ႏအဝ်ႏဒါ ပညာႏမိဉ်ႏယမ်ဒါ ပညာႏမိဉ်ႏကျဒါ ဖရာꩻ တရာꩻ သင်ႏဃာႏ မိဉ်ႏသေဒါ ဖရာꩻ တရာꩻ သင်ႏဃာႏ မိဉ်ႏစဲင်ဒါ ဒါန သီလ ဘာဝနာတဲ့ မိဉ်ႏအဝ်ႏဒါနဝ်ꩻ ပမုဲတယဝ် ယမ်တယမ်တနေ။ အခိုမိဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ အခိုယမ် အမူႏမိဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ အမူႏယမ်။ ထောင်ႏပေါႏဖရာꩻချိုးနဝ်ꩻ လိုꩻခိုမ ထွာရဟန္တာတမွေးတဝ်း လိုꩻမူႏက ထွာရဟန္တာအဝ်ႏတနေ အဝ်ႏနဝ်ꩻ။ ဖရာꩻချိုးနဝ်ꩻ ရဟန်းမူႏအဝ်ႏနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻဒီး လိုꩻခိုမ လွတ်ထန်ႏသံသရာႏ တွိုႏနိဗ္ဗာန်တမွေးတဝ်း လိုꩻမူႏထီတန်တဲ့ လွတ်သံသရာႏဒီး ထွာရဟန်ႏတာႏ တွိုႏနိဗ္ဗာန် အဘိဘိနမတာ နဝ်ꩻ၊ အဘိဘိနမတာ နမ အရေꩻကြီꩻဒျာႏ။ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ တဲင်ဒျာႏ သာသနာႏအဝ်ႏ ဗွေႏသျင်ႏ ကမဉ်ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ၊ သာသနာႏယို မိဉ်ႏအဝ်ႏ နေင်ႏကဒွန်း၊ သာသနာႏယို မိဉ်ႏအဝ်ႏ မွုန်းဗန် နေင်ႏကဒွန်းနဝ်ꩻ လိုꩻမျိုꩻတဲ့ တိုꩻတက်၊ သာသနာႏတဲ့ တိုꩻတက်။ နဝ်ꩻတဲ့ ယိုမာꩻ ငါꩻန ဗွေႏသျင်ႏ အနန်း နီမာꩻတဲ့ လိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ တိုꩻတက်သွူ။ သာသနာႏ မိဉ်ႏတိုꩻတက်နဝ်ꩻ ဆဲးနဝ်ꩻ နန်းဗာႏ၊ ဆဲးနဝ်ꩻ နန်းဗာႏ။ နန်းဗာႏ နီမာꩻအီ နီကအကူႏကေႏ၊ နီကအဝ်ႏသꩻဆာ ရတနာႏသွံပါꩻ တယိုနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေနင်ဒါႏနီ၊ ခရိုင်နေနင်ဒါႏနီ၊ သျင်နေနင်ဒါႏနီ၊ ဟော်ꩻနေနင်ဒါႏနီနဝ်ꩻ၊ ဗွေႏသျင်ႏဖုံႏ ဗွေႏဗွန်ဖုံႏ မိဉ်ႏတဲ့ အဲဉ်ထောက်ခရာႏနဝ်ꩻ ဆဲးတနီခါနီ ဘာႏသာႏတြာꩻဖုံႏယို တမဝ်တနေ တမဝ်လွဉ်ဒါႏ စနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ နမ ပွုံႏလဲင်ႏနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ႏ ဟုန်ဗာႏဖို့ စနဝ်ꩻ၊ ဟုန်ဗာႏဖို့ ကမာꩻစီတဲ့ နမ်းကိုယ်တိုင် လက်ခံကြဗာႏဖို့ မကောင်းနဝ်ꩻ။ ကမာꩻစီ အသေႏစုတ် တကလွုံႏစီ အသေႏစုတ်။ ပရို လိုꩻပိုတဲ့ ပရို အူဝဲတဲ့ နဲ ထွာတကီခါ တလဲင်ႏခံ အခိုတဲ့ အီဗာႏသျင်နဝ်ꩻ စီတနေ ပွုံႏလဲင်ႏနဝ်ꩻ ပရို အခိုတဲ့ အဖါ ဖြာꩻနဝ်ꩻ အခိုကွဲတဲ့ အဖါ၊ ခွေထွာဗာႏသွူ သျင်ဖါနဝ်ꩻ ပျော်ႏတနေ။ မိဉ်ႏတဲ့နေ အမူႏတဲ့ ပယုံယို တလဲင်ႏခံ ခွေထွာဗာႏသွူ သျင်မူႏ၊ ခွေထွာဗာႏသွူ သျင်မူႏနဝ်ꩻ ပွုံႏလဲင်ႏတဝင် ပျော်ႏတနေနဝ်ꩻ ကျာမူႏနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ နီမာꩻကျာ ယိုခါ အီထွာ သျင်ဗွေႏ သျင်ဗွေႏနဝ်ꩻ အလွေꩻတပျော်ႏ တမကောင်း သေတဝ်း။ နမ ပို့ဗွေႏသျင်ႏ အုံတဆူ တဆန်း ဟဲ့ဆဲင်၊ ပို့ဗွေႏသျင်ႏ အုံတဆူ တဆန်း ဟဲ့ဆဲင်။ အရို ပတလ ထွာတတူတဲ့ ထွာကျောက်ကျောက်ဗွေႏ ဒေါ့ꩻတနဝ်ꩻ ကျာဟုန်ဗာႏ အာတန် ဒေါ့ꩻဝစီ ပို့လမ် တကာတလ ဒေါ့ꩻပကျင် ခွေထျားတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻပေါင်း လွဉ်လွဉ် တလဲန်တန်။ နဝ်ꩻ တသဘောတရတဝ်းနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ႏ မန်ဘက်တုန်နေမာꩻ၊ ဟန်ႏနီမချာ ပအိုဝ်ႏမွူးဖုံႏ ပအိုဝ်ႏဖါဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏအာသာသနာႏ တဲင်တဲ့ အုံကျူကျောင်ꩻဗွေႏ၊ အုံကျူကျောင်ꩻဗွေႏ တဲင်တဲ့ ဟန်ႏစနီ ကလွုံႏကမာꩻစီ ဗွေႏသျင်ႏခွေယို၊ ဗွေႏသျင်ႏခွေယိုနဝ်ꩻ ထီနေင်ႏကဒွန်း အုံကျောင်ꩻ တယမ်တဝ်း၊ အုံကျောင်ꩻ ဝီဝါနာ အုံကျောင်ꩻ တရတ်ဒါႏ ဒေါ့ꩻအာငေါဝ်းကျီနဝ်ꩻ ကျာတဲ့ အဟောက်ဆဲင်နေ အကိုက်ဆဲင်နေ။ နယိုခါနဝ်ꩻ ဒုံကိုရပ်ကို ပို့နမ်း သာသနာႏပင်နဝ်ꩻ၊ ပို့ဗွေႏသျင်ႏအပင် ပို့ဗွေႏသျင်ႏအပင်နဝ်ꩻ ကအီဒေါ့ꩻလွား ကအီဖေႏအာလွားနဝ်ꩻ ချေနေအာနေ ချေထိုးလဲ့ မုဲင်ꩻရပ်မုဲင်ꩻရပ် ဗွန်ဗွန်မနေ။ ဗွေႏသျင်ႏ ဆဲအုံကျောင်ꩻနောင်တောင်ꩻ နီရေင်ႏ သွံ တရေင်ႏ သွံရျာꩻ သူချီနီ သူချီသွံရပ်နဝ်ꩻ လိုꩻပေႏဖို့နဝ်ꩻ အခိုပေႏနဝ်ꩻ မောင်ႏပေႏ အုံကျောင်ꩻနေ လာတဲ့၊ အခိုပေႏ ဟဲ့အုံကျောင်ꩻ လာတဲ့၊ ဘိုင်ပါဆန်းနဝ်ꩻ လာတဲ့။ အူထု တလဲင်ႏချံ ရီအမွူးဖါတဲ့ ကျူတလဲင်ႏချံ ဟော သုင်လာနေင်ႏတချီနဝ်ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ ပေါ်ဆက် အုံကျောင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ရီကတူ ရီတဲ့ အမွူးဖါတဲ့ အငေါဝ်းခရင်လက တလင်း ရန်ကလိုꩻပေႏ။ အမနီနဝ်ꩻချာ အပိုမတဲ့ ရီလကတူတက ပေါ်မွူးလိုꩻ ရန်ကလိုꩻပေႏနေ။ ပါနေဒုံဟော ပါတဒုံ အနဝ်ꩻတဲ့ ဒုံဒုံတဲ့ ကျောင်ꩻတဲ့ ကျောင်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻလိုꩻ ကလွုံႏကမာꩻစီ ဝံစာတဒုံမန်း လိုꩻပေႏ နီရေင်ႏလဲ့နဝ်ꩻ သျင်ပေႏ သွတ်ရျာꩻလဲ့နဝ်ꩻ၊ သျင်ပေႏနောင်တောင်ꩻ ချက်ချက်နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ အပေႏကလူးချာ ယိုခါနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ႏထွာနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ႏ အဝ်ႏဒျာႏ နီပါꩻတဲ့ မကောင်း နီပါꩻတဲ့ လဲ့နဝ်ꩻ သျင်ပေႏညါလွဉ်လွဉ်။ နဝ်ꩻတဲ့ မင်းတော်ဖါတဲ့ ဒုံတွုံရပ်တွုံ ယိုခါ သုင်လေးလား လေးလား နဝ်ꩻတနီꩻနဝ်ꩻ ခွေမဗွန်ကျောင်ꩻမုဲင်ꩻ မကောင်း အတဒုံန လမ်းငန်းပင် နွုတ်သွတ်ရျာꩻ ခွေအန်ဖင်းလဲ့။ အနဝ်ꩻတဲ့ သျင်ပေႏဒုံပါနေ အရိုပါတပါတဲ့ သျင်ပေႏငတ်ချီလွဉ်လွဉ်နဝ်ꩻ လိုꩻသျင်ပေႏဒုံညါလွဉ်လွဉ်။ နဝ်ꩻတဲ့ ဒုံတွမ်ႏဒုံဒျာႏ၊ ဗွေႏဗွန်တွမ်ႏဗွေႏဗွန်ဒျာႏ၊ ကျောင်ꩻတွမ်ႏကျောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻ ဟောက်ကျဉ်းကြလဲ့။ ယိုတဲ့ ဘန်ရပ်တမျိုꩻနေ ရောႏဂါႏစ တမျိုꩻနေ။ ဆရာႏတကာႏ အလိုꩻတွုံပန်းလဝင်း အလိုꩻထုံးအနေနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ႏ ဒေါ့ꩻစီစီ ကိစ္စယိုတဗာႏ။ ဗွေႏသျင်ႏ ဒေါ့ꩻစီစီ အလိုꩻနေနဝ်ꩻ အလိုꩻထုံးအဖြေစနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻတဲ့ နီကျူဘောခေတ် တနီလွေꩻလန်ဘောခေတ်နေ၊ ပေါ်နီလွေꩻလန်ဘောခေတ် ပေါ်နီကျူဘောခေတ် တယိုနဝ်ꩻ နီပိုခို ဗွေႏသျင်ႏ၊ နီပိုခို ဗွေႏသျင်ႏ မိဉ်ႏတဲ့ အဲဉ်ထောက်တနီ နီခင်ခင်စနဝ်ꩻ နီကျောင်ꩻယို ပမာꩻအီနန်းနဝ်ꩻ တဲကျန်တဲ့ အမုန်၊ တဲကျန်တဲ့ အမုန် ဘါကျန်တဲ့ အစီနဝ်ꩻ။ ဖရာꩻ တရာꩻ သင်္ဃာႏ ရတနာႏသွံပါꩻ အခရာႏယိုနဝ်ꩻ ကအီဟော်ꩻ ကအီခရိုင် ကအီဒေါ့ꩻ ကအီသွဉ်တန် ကအီအွဉ်ႏတန် ပမာꩻအီအဝ်ႏ။ နမ ဗွေႏသျင်ႏ သဖော်ကျား တခမ်းတုနဝ်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဆက်နန်းကျောင်ꩻက တမ်တကာနဝ်ꩻ သဖော်တူထုနေမနဲ့။ ထုချီကန် ခမ်းစင်လာ ပရို ခမ်းစင်လာ ပိုခိုဒုံမန်တမျ ထအုံလုကျောင်ꩻ ပသဗာႏ ပသတလတဝ်း။ တဒုံလုမ် ထွာဗာႏ ထွာကူဗာႏ ထွာကူတလတဝ်း။ နဝ်ꩻတဲ့ ပရို ခမ်းစင်လာ လိုꩻခိုပေႏဒုံမန်တမျ အဝ်ႏလုကျင်းကျောင်ꩻ ကနွံသင်္ကန်ꩻသဒျာႏ ဘိုင်လုသင်္ကန်ꩻ စနေနဝ်ꩻ ထွာလုဗွေႏသျင်ႏ ပိုကျောင်ꩻတဘိုင်တနဝ်ꩻ စင်တဝ်း။ နဝ်ꩻတဲ့ ပိုမိဉ်ႏလုကျောင်ꩻဘိုင်သွူတဲ့ လိုꩻပေႏ မိဉ်ႏအပျော်ႏတဲ့ တွမ်ႏသင်္ကန်ꩻ၊ လိုꩻပေႏ မိဉ်ႏအပျော်ႏ တွမ်ႏဗွေႏသျင်ႏနဝ်ꩻ မွူးဖါ ဟဲ့ထွာလတဝ်း။ လိုꩻပေႏ ဆန္ဒအတွိုင်ꩻ နမ လိုꩻပေႏယာဖန် အပါရမီႏအဝ်ႏ အခရီအဝ်ႏနဝ်ꩻ၊ အခရီအဝ်ႏဒျာႏ အပါရမီႏအဝ်ႏဒျာႏ။ ပိုမွူးဖါယာတဲ့ အခရီနဝ်ꩻ သိုတိုစနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ အုံဗွေႏသျင်ႏနေတဲ့ ထင်ႏအင်ကျောင်ꩻနေ ဗွေႏကျောင်ꩻ မုဲင်ꩻလွေꩻတ မုဲင်ꩻလွေꩻ လီစံတုကဗွေႏတဲ့ ပသာ လီစံတုကနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ ဒုံနဝ်ꩻတဒုံ ကျောင်ꩻနဝ်ꩻတကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ႏနဝ်ꩻ ဒုံတွမ်ႏဒုံ တွမ်ႏဗွေႏသျင်ႏ တွမ်ႏဗွေႏသျင်ႏ ကျောင်ꩻနဝ်ꩻကျောင်ꩻနဝ်ꩻ နီသွံချီ အဝ်ႏစီစီ။ နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏတသွူနဝ်ꩻ လိုꩻပေႏတရျာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻခါနေ အပျော်ႏကျောင်ꩻနဝ်ꩻ နီသွံချီ အဝ်ႏကိုက်ဒါႏနဝ်ꩻ။ မွူးဖါတဲ့ ဖေႏသေနာꩻပါကျောင်ꩻတွက်တာႏ အနာဂတ် ဒုံသာသနာႏ အနာဂတ် စနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏဒေသယိုခါ ဗွေႏသျင်ႏတဲ့ မုဲင်ꩻလာ ချစ်ချစ်ကနဝ်ꩻတဗာႏ စနဝ်ꩻ။ ရပ်တွုံရပ်တွုံနဝ်ꩻ ပိုကျူခေတ်နဝ်ꩻတဲ့ ကိုက်မုံမုံတဲ့ ချစ်ချစ်အမိဉ်ꩻထင်ခါနဝ်ꩻ ကိုက်တဝ်း၊ နန်းကိုက်စနေနဝ်ꩻ ချစ်ချစ်အမိဉ်ꩻထင်စေခါနဝ်ꩻ ထွမ်မဲ နန်းကိုက်သွူ နန်းထွမ်မလိုက်သွူနဝ်ꩻ ပိုကျူနီခေတ်နဝ်ꩻတဲ့ တွမ်ႏထီကထောက်လင်ꩻကောင် ဘိုင်လင်ꩻ ဘရုံတဆွန်နဝ်ꩻ တွမ်ႏလုံးကတရီလင်ꩻကောင်နဝ်ꩻ ဘိုင်လင်ꩻ ဘရုံတလင်ꩻ ကျန်တရွန်ကျန်ဒျာႏသွူနဝ်ꩻ။ မွေးဒျာႏ ကောင်ကလောကမစီဖုံႏ နဝ်ꩻမꩻ ဒုံတွမ်ႏဒုံ ရပ်တွမ်ႏရပ် သာသနာႏတယိုနဝ်ꩻ အနာဂတ်ယိုနဝ်ꩻ အလို တမုဲင်ꩻ နဲဒဲင်ထဲင်း ခွေခွေနာꩻနာꩻနဝ်ꩻ ခမ်းစာ ဒျာႏ ထီႏဗာႏဒျာႏ သာသနာႏတာႏ ဒဲင်ထဲင်းနဝ်ꩻ ဒုံမွိုးဒုံဖါဖုံႏ ရပ်မွိုးရပ်ဖါဖုံႏ ကျောင်ꩻမွိုးကျောင်ꩻဖါဖုံႏ လိုꩻပေႏမွိုးဖါဖုံႏ နဝ်ꩻတဲ့ ဆဲးဆဲးအာနဝ်ꩻ တမာꩻပါဗာႏ တွက်ပါဗာႏ သာသနာႏတာႏနဝ်ꩻ။ နီတွက် ဗောက် ခေတ် လိုမ် တလး တဝ်း ဆဲးဆဲးအာ သာသနာႏတာႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏကုဲင်ဒါႏ ဖေႏကအဝ်ႏကုဲင်အီနဝ်ꩻ အီမာꩻ နီမာꩻ နဝ်ꩻမꩻ ဗွေႏသျင် နောင်တောင်ꩻ ကထောင်ႏစ က ဗွေႏသျင် နဝ်ꩻမꩻ နုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ ယူႏပါ သာသနာႏတာႏတဲ့ ပါသွူနဝ်ꩻ ပောရူ အိုင် နောင်တောင်ꩻ ပော်မ့ၢ် သွန်လိတ်တဲ့ လိုꩻခိုပေႏ မန္တမယ ဗိုက် ဗာႏသင် က အာ မၢင်ဗိုက် တဘိုး ပော်မၢင်ဗိုက် တဒဲး လက်ခံတဝ်း ဗွေႏသျင်တဲ့ မာꩻနီနဝ်ꩻသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ရဟန်းနဝ်ꩻ အိုလိုလမ်း နီလမ်း နီဘိုး ထွာသီးဖါ ယွဲ ထွာသီးဖါ ယွဲ ထွာသီးဖါ မတဲ့ ကောက်ကတူႏ က ပော်ခို ကဲ ကောက်ပကတူႏသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ မာꩻနီ သင်ႏကန်ꩻ နီ နဝ်ꩻစ မာꩻ နဝ်ꩻမꩻ ဗွေႏသျင် အဝ်ႏလ နုတ်သတ်ရာ တရင်း မိဉ်ႏစူးနီ လိုꩻပေႏသဖော်နဝ်ꩻ သင်ႏကန်ꩻ မိဉ်ႏတအိုင်တနာ အဝ်ႏလနီ ဟော တအဝ်ႏလတဝ်း နင်း တချီ မာꩻခံနဝ်ꩻ လိုꩻခိုပေႏ ဒိုင်နဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်နဝ်ꩻ အမၢင်ဗိုက် လိုꩻပေႏ သးအဝ်ႏ ယိုခါနဝ်ꩻ မၢင်ဗိုက် သးတဲ့ အန်တဝ်း ခေတ် သိုင် မာꩻထွာနဝ်ꩻ တကနၣ် လိုꩻခိုပေႏ နမ်းကိုတဲင်တဲ့ သွူတဲ့ အတမၢင်ဗိုက် တသင် ကယိုနဝ်ꩻတဲ့ ကထွာ ဒီး လိုꩻတန် ကထွာ ဒီး မွိုးဖါဖုံႏ ဆရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏကဗိုက်နဝ်ꩻ ထူလဲအန့ ဖေႏကဗိုက်နဝ်ꩻ ဖြောင်လဲအန့ ဖေႏကဗိုက်နဝ်ꩻ ကျမ်းကျိန် စည်းရုံးဗာႏ ပော်မီးဗိုက်သွူတဲ့ ဖေႏကပျော် ကျမ်း အိုင်ဗာႏသွူနဝ်ꩻ။ ပုင်လဲင်နဝ်ꩻ နဝ်ꩻ ပောရူ သျင်ပေႏ နုတ် သျင်ပေႏ တူ တွဲ ကျွန် တလဲင် ခံလ ဟော ယိုခါ တွဲလ တရင်း ပော်တွဲ သျင် သွမ်သျင် နကအီ နဝ်ꩻတဲ့ အိုင်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန် တွဲလို အမွိုး နဝ်ꩻတဲ့ သျင် ငါလဒျာႏ ထွူ ကျွန်နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန်နဝ်ꩻ ရပ်ဗာႏ သျင်ပေႏ သျင်ပေႏ အိုင်စူးနဝ်ꩻ သျင် ဖဲနဝ်ꩻစ ဗိုက်ယိုနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန် မန်းတပါꩻ ဒီး ယငေါ တတွာမာꩻ နဲဒဲင်ထဲင်း ဗွေႏဗွန် ကျောက်ဆည်သွူ ကျောင်ꩻတုဲင်း ကျောင်ꩻတုဲင်းနဝ်ꩻ သျင်ပေႏဒုံ သျင်ပေႏရပ် သျင်ပေႏဇာတိ တရိုး ဗိုက် ဒိုင် သျင်ပေႏမန်း အဝ်ႏ တရင်း အဝ်ႏ သျင်ပေႏပလောင်နဝ်ꩻ သျင်ပေႏပအိုဝ်ႏ လိုမ် သျင်ပေႏဖြဝ်ꩻ ဆဲးဆဲးနဝ်ꩻ လိုမ်။ နဝ်ꩻတဲ့ ကျောင်ꩻတုဲင်း ကျောင်ꩻတုဲင်းနဝ်ꩻ ပောရူ ဗွေႏသျင်နဝ်ꩻ အာ ဒဲင်ထဲင်း ခမ်းရင်ႏသား ပအိုဝ်ႏ ပလောင် ဖြဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏ ဗွေႏဗွန် မန်း ရီု နဝ်ꩻမꩻတဲ့ တနီꩻနီꩻ တခိန်ႏခိန်ႏ ခမ်းရင်ႏသား မိဉ်ႏတလင်ꩻလွဉ် တရင်း နီ ထျာ နီ ဗွေႏသျင် လိုလဲ ဗွေႏသျင် တ တမုက်ဒံထျာ မုံယွေးဒုံ အဝ်ႏတဒုံ မုံယွေး အဝ်ႏတဒုံ။ နဝ်ꩻတဲ့ တမုဲင်ꩻဒုံနဝ်ꩻ လမ်း ငါ သွမ်ရင် လိုမ် ကျောင်ꩻ အဝ်ႏ 26 ဆောင် 26 ကျောင်ꩻ ကျောင်ꩻလောင်းလင် ကျောင်ꩻလောင်းလင် 25 ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ယိင်း ကတိတ် အဝ်ႏ ဗွေႏဗွန်တပါꩻ တွမ်ႏထွီဖျာ ငတ်ꩻဗာ ဗွေႏဗွန်တပါꩻ ထွီဖျာ သွံဗာ ဗွေႏဗွန်တပါꩻ တွမ်ႏညောင်း ငတ်ꩻဗာနဝ်ꩻ လိုမ်လ ယိင်း ကတိတ် အဝ်ႏ ဗွေႏဗွန် တကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ဗိုင်ဗားက နဝ်ꩻတဲ့ ဗိုင် အိမ်ကျောင်ꩻ သဘောတရား ဗိုက် နီ ဗိုက်နဝ်ꩻ ဗိုက် ယင်း နဝ်ꩻတဲ့ ကအဝ်ႏ မာꩻနဝ်ꩻ မာꩻနီ။ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏသျင် ဖေႏအဝ်ႏ အဝ်ႏတဲ့ ဗွေႏသျင် မန်းနဝ်ꩻ ပါ ခမ်း နီ သွမ်ပါ လိုမ်နဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ပလောင် ဗွေႏသျင်ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွန်မန်းဖုံႏတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ ပော်မၢင်လ ဗွေႏသျင်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻသင်ငဝ်းပအိုဝ်ႏ ချာ ပော်မၢင်လ ဗွေႏသျင် သင် ဒေါ့ꩻတအဝ် ပလောင် ချာ။ နဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏဖုံႏ ပလောင်ဖုံႏ ပော် တလင်ꩻလွဉ်တဝ်းနဝ်ꩻ သျင်ပေႏ အဲန်တဝ်း ဒိုင် ဗွေႏဗွန်ဖုံႏတဲ့ နန်းလွတ် နီနဝ်ꩻ အဝ်ႏ နဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏဒုံ ပအိုဝ်ႏရပ်တဲ့ ယိုခါ မသွူမသီ မသွူမသီနဝ်ꩻ ကျိမ်းကျောင်ꩻ ကျိမ်းကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန်တပါꩻ ကျိမ်း တပါꩻ ဗွေႏဗွန်တပါꩻ ကျိမ်း နီပါꩻ ဗွေႏသျင်နဝ်ꩻ တပါꩻ နီပါꩻ လွေꩻအိမ်ကျောင်ꩻ ကလတဲ့ ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ဆဲးဆဲးအာ ဗွေႏသျင် အဝ်ႏတဲ့ လွေꩻအိမ်ကျောင်ꩻတဲ့ လွေꩻနွိုင်လအန့ နဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻအိမ်ကျောင်ꩻ နဝ်ꩻ ဖုံႏ ခဲန် ရူဘ အ သီးသူ တန့ သွူနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲ့ ယရာရပ်နဝ်ꩻ သးပေ ခရာႏ ဟွုန် ဖျင် တမုဲင်ꩻ နဲဒဲင်ထဲင်း ကျောင်ꩻအုပ် လက်ခံတဝ်းတဲ့နဝ်ꩻ ကျောင်ꩻအုပ် လက်ခံတဝ်း ကျောင်ꩻအုပ် လက်ခံတဝ်း ဒဲင်ထဲင်း အွဉ်ႏလွေꩻ ဗွေႏသျင် နီလတဝ်းတဲ့နဝ်ꩻ။ ကျောင်ꩻအုပ်နဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓဘာသာ မွေးနေ အဝ်ႏ မွေးဒျာႏ ကျောင်ꩻအုပ် ဗုဒ္ဓဘာသာတဲ့ သာသနာႏသး အဲန်တဝ်း။ ကျောင်ꩻအုပ် ဗုဒ္ဓဘာသာတဲ့ သာသနာႏသး အဲန်တဝ်း နဝ်ꩻမꩻ ဗွေႏသျင် ခွေ ပညာႏရေး ဝုၼ်းတဲ့ ပညာႏရေး လိုꩻတန် ဗွေႏသျင် ဒေါ့ꩻ သီးသီး တကအလုံးသီး ဖေႏ သာသနာႏတာႏ ဖေႏကပါ သာသနာႏတာႏတဲ့ ဖေႏကအဝ်ႏကုဲင် တကအလုံးသီး ထေꩻဖေႏလိတ်လ တန့နဝ်ꩻ ထင် ဗွေႏသျင် နီလဒျာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကအလုံးသီး ထေꩻဖေႏလိတ် တန့နဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ထေꩻဖေႏလ တဘိုး ဒဲး ခွဲး တ နီဗွေႏသီး သင်ပေတဝ်း ရပ်မီ သင်ပေတဝ်း ဒုံမီ ဗာမီ လက်ခံတဝ်း နီဒေါ့ꩻ နီသီးသီး ယမီ နီသီးသီး ဒေါ့ꩻဖေႏသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ နားလည်မှု အလ နီသီးသီး တ ဖေႏဒျာႏသွူနဝ်ꩻ ပေရဲ တလတဝ်းသွူနဝ်ꩻ ခွဲး တ ယဒုံ ယရာရပ်နဝ်ꩻ ကျောင်ꩻအုပ်ဖုံႏ သွမ် ပေရဲခါ နီနဝ်ꩻ ဒဲင်ထဲင်း ဖေႏထင်တဝ်း ဒဲင်ထဲင်း နဝ်ꩻမꩻ ကျောင်ꩻ ဗွေႏသျင် ပျက် တ့ခါဒျာႏနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင် ပျက် တူ သွူဒျာႏ နဝ်ꩻမꩻ ယိုခါ တန့နဝ်ꩻ လွေꩻ ဗွေႏဗွန်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အိုင်ဗားက ကျောင်ꩻ အဝ်ႏတန့ လွေꩻနီ အိမ်ကျောင်ꩻ လိုမ် အဝ်ႏတန့။ သင်သွပ် လက်ခံတဝ်းတဲ့ တလွိုက်လတဝ်း ရနဝ်ꩻသွူနဝ်ꩻ လွိုက်လတဝ်း နဝ်ꩻမꩻ လွိုက်ထွာတဝ်း လွိုက်ဗာႏတဝ်း ထွာတုဲင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ ကျောင်ꩻကော်မတီဖုံႏ ဖြားဒုံဖုံႏ နီဒုံနီအင်ကျောင်ꩻ နီမန်ထွာနုဲင်းမုဲင်ꩻ နီမာꩻလတဲ့နဝ်ꩻ နီမာꩻလတဲ့ အလိုတဲ့ နီတွမ်ႏ နီနမ်းကိုတဲင်တဲ့ သာသနာႏသး လိုသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ နီနမ်းကိုတဲင်တဲ့ သာသနာႏသး မိဉ်ႏအဝ်ႏမွေးနဝ်ꩻ နီဒုံ အခင်ႏနေ အဝ်ႏနုဲင်းယို နီကျောင်ꩻ အခင်ႏနေ အဝ်ႏနုဲင်းယို နီဒုံ သာသနာႏ အနာဂတ်နဝ်ꩻ နီဖျဲး မန်မာꩻနုဲင်းယို ဆရာႏမူႏနေ မာꩻတယဝ် လက်ခံမီးပါ နီဗွေႏသျင်ငါနဝ်ꩻ ဝွေꩻမိဉ်ႏတတ်းနုံနဲ လက်ခံပါ မ့ၢ်တဲ့ နောင်တောင်ꩻဗွေႏသျင် တရင်းနီရင်းသွဉ်း အင်လိတ်အင်ကျောင်ꩻ မ့ၢ်တဲ့အဝ်ႏလ မ့ၢ်တဲ့နေ ဒုံတွမ်ႏဒုံ အင်ကျောင်ꩻတွမ်ႏအင်ကျောင်ꩻဒျာႏ နဝ်ꩻ ဝွေꩻလက်ခံတဝ်းနဝ်ꩻ ဆရာႏမူႏနဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓဘာသာနဲ ယင်းတမွေးတဝ်းသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ ဟန်သနီ ဗွေႏသျင် ကရိုꩻဒါႏ ကနန်းခရာႏနဝ်ꩻ နီမ့ၢ်နဲတဲင်တ လမ်းကို တဲ့ လမ်းကို ဒျာႏသွတဲ့ သာႏသနာႏ ကရိုနဝ်ꩻ ယိုဟန် အတမဝ်လဲဉ်း၊ ဒုံတွမ်ႏ ဒုံတွမ်ႏ တမဝ်လဲဉ်း၊ ကျောင်ꩻတွမ်ႏ ကျောင်ꩻတွမ်ႏ အတမဝ်လဲဉ်း၊ ကွဲးငါငါ အစိုႏရတဲ့ တမဝ်ပါ၊ ကွဲးငါ အစိုႏရတဲ့ တမဝ်ပါ။ ကလဲ့ငိုခဲ မာꩻ မာꩻချာ တမွေးအရပ်ခါ တမွေးအခိုလဲ့ မာꩻထာꩻမာꩻယို ဖုံႏဖုံႏပါမပီတဲ့ သံဃာႏတောႏပါမပီနေး။ ဟော သွုန်တယိုခါတဲ့ ဘုန်းကြီးနေရာ ဘုန်းကြီးနေ၊ လူနေရာ လူနေ၊ ဘုန်းကြီးအလုပ် ဘုန်းကြီးလုပ်၊ လူ့အလုပ် လူလုပ်မယ်။ ဟော သွုန်တယိုခါနဝ်ꩻ ငဝ်းတပန်းတပင်း ပလောင်ပလင်ကဲနဝ်ꩻ နာꩻမ ဗွေႏစင်ႏသီးနဝ်ꩻ နန်းလဲ့နေမာꩻ ရောဂါသီးနဝ်ꩻ ကျနဝ်ꩻ အရလန် ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို တဲင်တ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို တဲင် မဉ်ႏငမ်းအထွာနဲသီးနဝ်ꩻ ကျတဲင်တ ဆဲင်ႏနီခါနဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ႏနဝ်ꩻ အယူသွဉ်းနေနဝ်ꩻ သာႏသနာႏမဉ်ႏတလီတဝ်းနဝ်ꩻ တဲ့ ပအိုဝ်ႏယိုတဲ့ ထွာသီးအဝ်ႏနီ ဟောင်း။ သာႏသနာႏအဝ်ႏလီတဲ့ သာႏသနာႏအထွာပါ ပအိုဝ်ႏကရိုနဝ်ꩻ နီတကာႏဖုံႏလွုံသီးတဝ်းဟောင်း သွဉ်းနေ ယလဲ့ ဗွေႏစင်ႏမဉ်ႏဒေါ့ꩻ ယငဝ်းနေနဝ်ꩻ သွဉ်းနေနဝ်ꩻ နာꩻမ ကလုံကမာꩻသီး ဗွေႏစင်ႏမဉ်ႏတက်သွဉ်းနေမာꩻ မွေးတဲ့ ကျောင်ꩻမွေးအုံသီး မွေးနေး။ ပိုခိုဗွေႏချင် ပိုခိုဗွေႏစင်ႏ အရန်ရန် အရန်ရန်တဲ့ ပင်ႏဖေႏ ဖေႏအာဖေႏ ချီမျှင်ဖေႏနဝ်ꩻ ဟော။ သွုန်တယိုခါနဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ႏဒေါ့ꩻသီးသီး ကလုံကမာꩻသီး ယူစင် ပိုခိုလမ်းတွမ်ႏ ပိုခိုကျောင်ꩻ ထာꩻမာꩻသခွါ ပိုခိုအဝ်ႏလမ်းနဝ်ꩻ ထွာမာꩻအီနဝ်ꩻ ထွာမိုယိုခါ ပိုခိုအဝ်ႏလမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကွန်ခါအဟဝ်ဒျာႏ အဲးစဲး မွေးနေး။ အမူႏနဝ်ꩻ အလိုꩻတပဲင်လာ တပ်တဝ်း အခိုတပ်တို။ အမူႏနဝ်ꩻ အလိုꩻမာꩻချွာမာꩻဒုံ၊ အခိုနဝ်ꩻ အလိုꩻမာꩻဒုံမာꩻချွာ မွေးနေး။ အမူႏနဝ်ꩻ အလိုꩻကျိုမ်ကျိုမ်တဝ်း၊ အခိုနဝ်ꩻ ကျိုမ်တို မွေးနေး။ ကတူးလောင်းနဝ်ꩻ ထန်ႏ သာႏသနာႏရွံ သာႏသနာႏရွံ အခိုမဉ်ႏရွံ သူရွံနဝ်ꩻ သူရွံ ရိုရို သွမ်မွေးတ သွမ်သောပါ ယအတမွဲ ပဒဲနဟါလာ ထွာယနဝ်ꩻ ယဝဲလော်ထတ်လဲ့လွင်တာ။ တွမ်ႏသင်ကဲတဆူနဟူ လဲဉ်နဝ်ꩻ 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 လဲဉ်ထင်ႏ ကျင်ခွန်တတင် အဝ်ႏလဲဉ်ချီ အဝ်ႏလွေꩻတုပ်ပါပိုနေ အဝ်ႏပဲလွေꩻတက်နေ မွေးနေး။ အဝ်ႏပဲလွေꩻထိုနေ အဝ်ႏပဲလွေꩻဒဲနေနဝ်ꩻ ပိုခိုအဝ်ႏလမ်းနဝ်ꩻ နန်းတနေ နန်းဗာႏတနဝ်ꩻ မွေးမွေးလာ ပိုခိုသခွါနဝ်ꩻ ထူႏလွုံခွဲးယွာ ဖေႏငါတခိုငိုတနီꩻတစွဲတလုမ်ဒျာႏ။ နဝ်ꩻတဲ့ ကလုံကမာꩻသီး ဟန်ႏသနီꩻနဝ်ꩻ ပိုခိုအဝ်ႏလမ်းနဝ်ꩻ ပိုခိုအဝ်ႏကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ပိုခိုအဝ်ႏကျောင်ꩻနဝ်ꩻ သခွါတနေ အဝ်ႏနေတဲ့ ပိုခိုအဝ်ႏလမ်းသွဉ်းနဝ်ꩻ ခိုလျား အမျိုꩻမျိုꩻ ခိုလျား အစားစားနဝ်ꩻ ခိုလျား တလဲင်ကျိုမ်နေ ကဒျာႏမွေးနေး။ မဉ်ႏထွာနေ ခေတ် အခရုင် အခရိုကျိုမ်တနေ ယိုခါ ကျိုမ်နဝ်ꩻ မွေးနေး။ အခရုင် အခရိုကျိုမ်နဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ပိုခိုအဝ်ႏကျောင်ꩻနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ မွေးတနန်း ဗာႏတာထွာမမာꩻ ကွဲးတဲ့ ယဟန်ဝင် သွမ်ဒေါ့ꩻအာနဖုံႏ တဲ့တဲ့ အမိုနဝ်ꩻ ပိုခိုဗွေႏစင်ႏ ခုမ်အဖုံႏ တဲ့တဲ့ မွာ ခုမ်ပဟဲဖုံႏ ဟဲဗွေႏ ထွာမာꩻအီ ကျင်ꩻစက်ဝိုင်းကျော်ချော် နေး ဗွေႏကွေ့။ ကျင်ꩻစက်ဝိုင်းကျော်ချော် နေး ဗွေႏကွေ့။ နဝ်ꩻတဲ့ မဉ်ႏဒေါ့ꩻမာတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏဖုံႏကို တတွိုႏတနောင်တွင်းခွဲးတဲ့ တထွာတာထွာမမာꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ကလုံကမာꩻသီး ပိုခိုအဝ်ႏကျောင်ꩻတယိုနဝ်ꩻ အခိန်ႏသင်တွိုႏ အရွယ်သင်တွိုႏတဲ့ အဣန္ဒြေဖေႏ အသိက္ခာဖေႏနဝ်ꩻ အနမ်းတဲ့ အနမ်းအထင်ႏတနေ ထင်ႏအီ။ နဝ်ꩻ ထင်ႏအီ တဲ့ ကလုံကမာꩻသီး အဝ်ႏလမ်းနဝ်ꩻ ထွာပကပိုဖါ မာꩻဝါမဲ့ငါလွုမ် ဟော သင်တွိုႏ ဗွေႏစင်ႏ ဗွေႏဗွန်တယို ထွာဗာႏ တနီꩻငါထွာလွုမ်တကာႏတဝ်း ထွာဗာႏယူတဒုံလွုမ် ခွေမာꩻငီးငါတနဝ်ꩻ မဲ့လိုꩻဒုံမဲ့ဟဝ်တဝ်း၊ ခွေမာꩻငီးငါတနဝ်ꩻ မဲ့နီတကာႏ မဲ့ငါဟဝ်တဝ်း၊ ခွေမာꩻငီးငါတနဝ်ꩻ မဲ့နီလိုꩻအများဟဝ်တဝ်း။ ဟော မဉ်ႏထွာနေ သရက်ကျိုခိုလိုꩻမျိုꩻ ထင်ႏ ဗွေႏမာꩻငီးငါတာ မဲ့နီလိုꩻမျိုꩻ မဉ်ꩻကဲင် ဟော ယူတစုမ်နေ ကျန်ဒျာႏ ယူတခုနေ ကျန်ဒျာႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ မဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏတဲ့ ပိုခိုဗွေႏချင် ပိုခိုဗွေႏစင်ႏ မဉ်ႏအဝ်ႏအာအာကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ယံနေ ယံတနေ ယံနဝ်ꩻ ထွာချင်မိုနဝ်ꩻ ထွာစင်ႏမိုနဝ်ꩻ မဉ်ႏထွာထင်ႏဗွေႏဗွန်က ယံတနေ ထွာဗွေႏဗွန်မို ယံတနေ ထွာဗွေႏဗွန်မို ယံ နာꩻမ ထူႏလွုံအာ န ထူႏလွုံဖေႏငါတခိုငိုနီꩻစွဲလာလေ။ နဝ်ꩻတဲ့ နဟန်ႏသနီꩻတယိုနဝ်ꩻ ကလုံကမာꩻသီး ယို ဝွေꩻဗွေႏယိုနဝ်ꩻ ထဲင်ခမ်း နဝ်ꩻ မန်းခမ်း ပရိယတ္တိပညာႏရေꩻတဲ့ နဝ်ꩻ လိတ်သွဉ်တိုက်အဖြုံႏဖြုံႏ သွဉ်ထွူ ထဲင်ခမ်းပညာႏရေꩻတဲ့ အဆဲင်ႏသွတ်ꩻ အထိုသွတ်ꩻ PhD တဲ့ထွူ။ ဟော နီယိုကြားနဝ်ꩻ မဉ်ႏလမ်း တလမ်း ပိုရတနာႏလွုမ်တကာႏတဝ်း နဝ်ꩻ မဉ်ႏတခမ်းလွုမ် ပိုရတနာႏဗွန်တဝ်းဝင်နေယို တောင်းငါဝွေꩻဝွေꩻထွက်တောင်းငါသွဉ်းနေနဝ်ꩻ တခမ်းလွုမ်ရတနာႏသီးခံသွဉ်းနေနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻ ဗွေႏစင်ႏသီး ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို PhD ကလို့ပညာႏရေꩻ အရန်ထိုသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ချေးနေကဒုံ။ ချေးနာနေကဒုံ။ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏစင်ႏမဉ်ႏဒေါ့ꩻထာꩻမာꩻနေဒင်တ လိုꩻလမ်းမ သွဉ်ခေတ်မီပညာႏလာတမွေးတဝ်း၊ လိုꩻကျောင်ꩻတဲ့ ခေတ်မီပညာႏသွဉ်ထူႏခွင်ꩻအဝ်ႏနေ အဝ်ႏတနေ။ ယိုအဘိုးသု ကလုံကမာꩻသီးဗွေႏစင်ႏ ကလုံကမာꩻသီးဗွေႏဗွန်ယို မွေးတနေ လိုꩻလမ်းမ ခေတ်မီတမွေးတဝ်း၊ လိုꩻကျောင်ꩻတဲ့ ခေတ်မီနေ အဝ်ႏတနေ။ လိုꩻလမ်းနဝ်ꩻ ခေတ်မီတရောတဝ်းနဝ်ꩻ ကဲင်ဒါနေကဒုံ ပလင်ဒါနေကဒုံ ရောတဝ်းလီမော်ဒါယာ အီဒေါက်အီသာ မွေးနေး။ ရောတဝ်းတဲ့ ပေါင်းသွာမာꩻဒင်တ နဝ်ꩻ မော်ဒါတဒုက္ခတဲ့ ဘိုးဘိုးနမတန် သွုန်တလိုꩻကျောင်ꩻခေတ်မီတယိုနဝ်ꩻ ခေတ်မီနေမာꩻအီ အခမ်းနဝ်ꩻ ဖရာကဖေႏကဒုံ ကျီကန်အတိုင်ꩻ ဖရာကဖေႏကဒုံ အနယ်ႏအတိုင်ꩻ ဖရာကသွဉ်ကဒါ အုံအဝ်ႏပုံႏစံႏအတိုင်ꩻ ယံနေယံတနေ ဖရာအနယ်ႏနဝ်ꩻ ဗာႏတဟန်ႏသနီꩻ နေင်ႏပေါင်း 2000 ပဲင်ႏ ခမလဲ့ 600 လဲ့လဲ့ နေင်ႏပေါင်း 2600 ပဲင်ႏ 50 ပဲင်ႏခမ 53 နေ သာႏသနာႏနေင်ႏ 63 2563 နေင်ႏပေါင်း 2563 နဝ်ꩻသွဉ်းနဝ်ꩻ ဗွေႏဖရာအနယ်ႏနဟန်ႏသနီꩻယိုနေ ဗွေႏစင်ႏဒေါ့ꩻလဲ့နဟန်ႏ ကဖရာအနယ်ႏဖေႏ ကဖရာသာႏသနာႏဖေႏ အဝ်ႏဒင်တ ဟန်ႏသနီꩻနီလွေꩻကွင်သာႏသနာႏ လွေꩻကွင်ရပ်ရာ လွေꩻကွင်မဲ့ငါလီနလီတနေယို နေင်ႏပေါင်း 2560 လဲ့လဲ့နဝ်ꩻ အနယ်ႏယိုထိုကရိုန အဝ်ႏနီ အနယ်ႏယို ထိုတဲ့ အတဝ်းတောင်းတောင်း ကလုံကမꩻသီး တောင်းတောင်း၊ ပထမနဝ်ꩻ အနယ်ႏ ဖြာꩻအနယ်ႏ အနယ်ႏတုံးတဲ့ ဟဝ်ဟဝ်ဒါဒါတဲ့ လွေꩻနာ သွဉ်ထူႏ အုံအဝ်ႏ ကမ်ကျင်လွန်ဒင်တ တနွံနွံအဝ်ႏ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ခေတ်တထီး ခေတ်အထီးအဟိုင်း နဝ်ꩻ ခမ်းထန်ႏဖဲ့ꩻ ပညာႏရေꩻ၊ ခမ်းထန်ႏဖဲ့ꩻ အုံအဝ်ႏရေꩻ၊ ခမ်းထန်ႏဖဲ့ꩻ နွို့ထန်ႏရေꩻ၊ ခမ်းထန်ႏဖဲ့ꩻ သုတ်သမ် သုတ်သမ် ကုပုံရေꩻကစနဝ်ꩻ လွေꩻနွို့ လွေꩻထန်ႏ သွဉ်ထူႏခွင် အဝ်ႏနေ အဝ်ႏတန့ၣ်။ နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏသနီꩻ ဗွေႏစံႏသီး မန်းခမ်းနဝ်ꩻ လောကီယောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ လွေꩻအိန္ဒိယဖုံႏ အဝ်ႏအာတန်၊ လွေꩻသီရိလင်္ကာဖုံႏ အဝ်ႏအာတန်၊ လွေꩻထိုင်းဖုံႏ အဝ်ႏအာတန်၊ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ယဟန်ႏသနီꩻ ဖြိုးကျဉ်ဒဲ ဥရောပသု အဝ်ႏအာတန်။ ကလုံကမꩻသီးထွဲ ဗွေႏဗွန် ဒေါက်တာဓမ္မသာမိ ဖိဝ်ႏဖော်ကိုနဝ်ꩻ တပါဖေးနဝ်ꩻ ဝင်လူမျိုး ဝင်ရတနာႏ ဝင်လူမျိုး ဝင်သာသနာႏ ပေါႏအယမ် တပါပေါႏတဲ့ ဝင်စင်ကောတဲ့ ဝင်စင်မာဒါ တစွဲးခုလွံၢ်အကျိုꩻ အဝ်ႏတန့ၣ်၊ သာသနာႏအကျိုꩻ အဝ်ႏတန့ၣ်၊ မွေးန့ၣ်။ စင်ထောင်နုံဒီးနဝ်ꩻ စင်အိုင်နုံဒီးနဝ်ꩻ စင်မွေးတန့ၣ်။ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏစံႏကမဲရိုနဝ်ꩻ လောကီယောင်ꩻတဲ့ ကလုံကမꩻသီး လောကုတ္တရာႏပညာႏတဲ့ ကလုံကမꩻသီး ပခို မီးမဲလဒါ ခေတ်မီတဲ့ အနယ်ႏအဝ်ႏဒျာႏ တဖုအဝ်ႏဒျာႏ ဗွေႏစံႏမဲဒေါ့ꩻန့ၣ်နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ မီးအုံအိမ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အဘါ မီးအုံအိမ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အသွဉ် မီးအုံအိမ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ မ အတုကီ မီးအုံအိမ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ မ မီးလꩻ လောကီဘွဲ့ လောကုတ္တ မီးလꩻ တက္ကသိုလ်ဘွဲ့နဝ်ꩻမ မဲ့ငါအဝ်ႏ တမွေးတဝ်း၊ လောကီယောင်ꩻခန့်တဲ့ယဝ် မဲ့ငါအဝ်ႏဒျာႏ၊ လောကီယောင်ꩻခန့်တဲ့ယဝ် ခေတ်အထွားဒျာႏ၊ လောကီယောင်ꩻခန့်တဲ့ယဝ် ခေတ်အမီဒျာႏ၊ လောကီယောင်ꩻခန့်တဲ့ယဝ် ထဲ့ဖုနံ ထဲ့ဖုတဝ်း။ နဝ်ꩻမ ဗွေႏစံႏတပဲနဝ်ꩻ ဗွေႏစံႏဖေႏအာသေးသေးန့ၣ် အိမ်ကျောင်ꩻမယမ် အိမ်ကျောင်ꩻမကျနေနဝ်ꩻ တမွေးတဝ်း၊ လောကုတ္တယမ် လောကုတ္တဟိုင်းယမ်ယမ် လောကုတ္တဟိုင်းကျကျနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻကနဲ နဟန်ႏသနီꩻ ခေတ်နယိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းကိုတဲ့ ဗုဒ္ဓကောလိပ် ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ် ပေါႏကဖဲဖြုံဖြုံလဲဉ်းနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏလွေꩻဒီး ခမ်းအထန်ႏဖဲ့ꩻတဲ့ ခုမိုင်ပါပါ တွင်းနေယအရင်းနေယန်ထင်း တွင်းနေယအရင်းယန်ထင်း။ နဝ်ꩻတဲ့ အခမ်းနဝ်ꩻ လောကုတ္တရာႏပညာႏ ပရိယတ္တိပညာႏတဲ့ ငယ်လတ်ကြီးအရန်းတဲ့ သွဉ်ထူႏလမ်းနုံ နဝ်ꩻမီးထူႏ အင်္ဂလိပ်သွဉ်တဲင်တဲ့ ဒါပါ အင်္ဂလိပ်တဲင်တဲ့ ဒါပါ ခယ်ႏတဲင်တဲ့ လွေꩻနုံကျန်နေငန်းကျ သွဉ်ကျန်နေငန်းကျတဲ့ အဝ်ႏပိဘောဒဲမတာ။ ယိုခါꩻ ခဲခဲ ဗွေႏစံႏ ထောက်စခါ လွေꩻသီရိလင်္ကာ အဝ်ႏနွတ်ပါ၊ ယိုခါꩻ ခဲခဲ ဗွေႏစံႏ အနွတ်ပါ။ နဝ်ꩻတဲ့ သွဉ်အင်္ဂလိပ်ယောင်ꩻတဲ့ ဘၣ်ကဵု တမွေး ဒေါ့ꩻကနဲ အစံႏတန်အောင်ခင်အာ သွဉ်နေနဝ်ꩻ ယပါပါနဝ်ꩻ ဓမ္မာစရိယထူႏ သွဉ်နေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ပေါႏမီးအိုင်ထူႏ ပေါႏနံယိုတဲ့ မဲ့လိုလမ်းနဝ်ꩻ ထီးနေမꩻတဲ့ ခေတ်မီတဝ်း၊ လောကီယောင်ꩻ ခေတ်မီတဝ်း၊ စံးဖေႏကခေတ်မီ နီဗွေႏသီး မဲ့နာ ဖေႏကလိုက်၊ နီဗွေႏသီး ဖေႏကလွေꩻနဝ်ꩻ ကျန်တဲ့နိုင်ငံတကာနဝ်ꩻ၊ နီဗွေႏသီး လွေꩻနေယဝ်၊ မꩻနေယဝ်၊ ကွယ်ဆန်း အီထောက်ကို ဖေႏနီဗွေႏသီးယိုနဝ်ꩻ။ ဗွေႏစံႏ ထောက်ဖေႏ၊ ဗွေႏစံႏတပဲမꩻ တမွေးတဝ်းသွူနဝ်ꩻ။ ပေါႏပအိုဝ်ႏဗွေႏစံႏကို မဲဉ်ဒါမွေး၊ ပေါႏပအိုဝ်ႏဗွေႏစံႏကို မဲဉ်လွေꩻဒါနဝ်ꩻ။ ပေါႏတ့လံ ဗွေႏစံႏဖျာ၊ ဗွေႏစံႏနဖေႏအာတဲ့ ထောက်ဖေႏသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ယိုခါꩻ နဗွေႏစံႏ ထောက်ဖေႏ အဝ်ႏနွတ်ပါ၊ အဝ်ႏနွတ်ပါ အဝ်ႏသီရိလင်္ကာသွူနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ လောကီယောင်ꩻခန့်တဲ့ယဝ်နဝ်ꩻ၊ ခေတ်မီနုံဒျာႏကရိုနဝ်ꩻ၊ ခေတ်မီပညာႏလွေꩻနုံဒျာႏကရိုနဝ်ꩻ၊ ဗွေႏစံႏနမဲဉ်အီနဲငါတကာသီးသွူနဝ်ꩻ။ နဟန်ႏသနီꩻယို ကလုံကမꩻသီး ဒုံကိုရပ်ကိုနဝ်ꩻ၊ ပေါႏလဲဉ်းသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ ပခိုနေယို၊ အလိုပေါႏအာတနေနဝ်ꩻ၊ မီးအဝ်ႏမုံလမ်းမုံနဝ်ꩻ၊ ထွာတလမ်းတားနေ၊ ထွာတဒုံတားနေ၊ မီးအုံကျောင်ꩻနက တအိုင်တား တနယ်ႏတား တခမ်းတားနဝ်ꩻ၊ ထွာနုံတနေ၊ ယိင်းထွာနုံနုံသွူနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ ဗွေႏစံႏမဲဉ် တက္ကသိုလ်ကလုံကမꩻသီးနီမ ဖေႏအာသွူ၊ ပခိုမီးပြောဒါ၊ ဗိုက်ဗွေႏစံႏ၊ အုံဟဲ့ꩻဗွေႏစံႏ၊ အုံစုစုဟဲ့ꩻဗွေႏစံႏ၊ ပေါႏမဲဉ်ထွာက်တဝ်းတဲ့ ဟဲ့ꩻစဲင်နုံပါ၊ ယိုခါꩻနကွဲ အနာꩻဒုံတဒွဲကွန်ကွန်နဝ်ꩻ ထင်ထင်နဝ်ꩻ၊ အမွူးဟဲ့ꩻစဲင်ကျွန်တုံစုစု၊ နဲ အမွူးမီးဟဲ့ꩻလꩻတဝ်း အဖါထင်လော့ကနီ၊ နဲ မဟာနီ နဗွေႏစံႏပေတပါခါနဝ်ꩻ။ ကွဲညါနဝ်ꩻ အမွူးထင်ထိုတဝ်း အဖါထင်ထိုတဝ်း အမွူးဖြာꩻထင်ထိုတဝ်း၊ ကွဲညါ အပိုသွူမဲဉ်စဲင်တနာ် ပေါႏထီသွူ အမွူးဖြာꩻထင်နဝ်ꩻ လွင်လေ့ကျင့်ကျောင်ꩻ အုံတေ့ကျန်တာ၊ အဗွေႏစံႏမဲဉ်စဲင်တဝ်းသွူန့ၣ်နဝ်ꩻ။ အဝ်ႏနကွဲ နဒီးမွူးဖြာꩻန မဲဉ်ဟဲ့ꩻစဲင်ကျွန်စုစုသွူန့ၣ်နဝ်ꩻ၊ ထွာနီနဝ်ꩻ နသးခမ်းသာတဝ်းသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ နဲပူင်နင်းနင်း နဗွေႏစံႏနဝ်ꩻ နဲအုံတောင်နဝ်ꩻ ယလဲဉ်းလဲဉ်း နဗွေႏစံႏနပေ့လဲဉ်း စရင် လက်ခံႏတဒုံ၊ စရင်ဗွေလဲဉ်း ကွဲတဲ့ အလွေꩻအိမ်ကျောင်ꩻ လွေꩻဗွေႏစံႏန့ၣ် အရူအမဲဉ်ထွာက်တထပ်ဗွေ မဲဉ်အုံဗွေႏစံႏတဲ့ မဲဉ်သွဉ်ထင်းယံလိက်ဒီး ပေါႏနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻလꩻမုံမုံ၊ ပေါႏမဲဉ်ထွာက်တဝ်းအပါနေနဝ်ꩻတဲ့န့ၣ် ဗွေႏစံႏအွန်ရေဖီ၊ လက်ခံႏမုံမုံ စရင်တပေ့ဖီတဝ်း နဲ စရင်မဲဉ်ဗွေခါနီမဲဉ်ဗွေ ဗွေႏစံႏလက်ခံႏဖီ။ နဝ်ꩻတဲ့ မီးဒေါ့ꩻပါတဲ့ သာသနာႏတာတနီꩻနီꩻ ဂ့ၢ်ခံမဲ့ အဘၣ်ဒါ ဗွေႏစံႏဟောင်း အမံဘၣ်ဗွေႏစံႏတဲ့ ဆာမဲ့ထွာက်သွူ နီဗိုလ်ခွန်ဟောင်းသွူန့ၣ်နဝ်ꩻ။ မꩻနဲဝင် စံးဒါတနက အကဘၣ်ဒဲ နဝ်ꩻသွူန့ၣ်။ မွေးသွူန့ၣ် ဘို့နဲမူနမ်တန်သွူန့ၣ်နဝ်ꩻ။ စံးမီးတောလမ်းတဲ့ စံးမဲဉ်တောလမ်းတဝ်း စံးတသ့စံးတန်လၢ စံးအဝ်ႏလို တသေ သီလုံထီလဲအထူဗေသာမတန့ၣ် စံးအဝ်ႏလိုဒီး တရပ်ဘၣ်တောလီန့ၣ်အီ ယိုဒီး လောကီယောင်ꩻတဲ့ ဘို့နီနဝ်ꩻနီန့ၣ်သွူန့ၣ်ယို ပိုယာဒီး ဟဲန်ထဝ်က ချော်ဘၣ်ဝင်ပိုသု ကလုံႏကမာႏသီး သာသနာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အထျꩻလိုꩻကျောင်ꩻနေ၊ အထျꩻလိုꩻလမ်းနေ။ မီထွန်းနေ ဗွေႏချင်ႏကဒေါ့ꩻ အပွုံႏစံႏယိုခါကီခဲနဝ်ꩻ ခီနေယိုနဝ်ꩻ မွေးနေဟောင်း။ မီထွန်းနေ ယိုမာꩻငါနက အထျꩻလိုꩻကျောင်ꩻနေ လွေꩻအထျꩻလိုꩻလမ်းနေ။ လိုꩻကျောင်ꩻဒဲ့စွိုးဒျာႏ ကနဝ်ꩻဒဲ့ စဲင်းကနဲဒဲ့ လမ်းမလမ်း ယိုမာꩻငါ ဗွေႏချင်ႏမဲန်ဒေါ့ꩻနေမာ။ အထျꩻမွိုး အထျꩻဖါ အထျꩻလိုꩻဒုံ အထျꩻဒွိုး။ မွေးနဝ်ꩻ လိုꩻလမ်းတွော့ꩻ ဟတ်ပွိုင်လဲဉ်းနဝ်ꩻ မွိုးဖါဖုံႏဖေအာက အွဉ်ႏဟဲ့ꩻဗွေႏချင်ႏ အွဉ်ႏဟဲ့ꩻဗွေႏချင်ႏ။ မွိုးဖါဖေအာ ယိုခါနဝ်ꩻ မွိုးဖါဖုံႏဖေအာတဒုံ နပေါႏမွိုးဖါဖေအာတဝ်းဒဲ့ ချာနီငါနဝ်ꩻ ဗွေႏချင်ႏအဝ်ႏနီ ဗွေႏချင်ႏအဝ်ႏနီ ဗွေႏဗွန်အဝ်ႏနီ နဒဲ့ ယင်းတမြိုꩻ ပြဿနာႏနဝ်ꩻ ပွိုင်လဲဉ်းနဝ်ꩻ နပေါႏအစွိုးတလိုႏတဝ်း။ အဝ်ႏထီတစွိုးစွိုး 10 ဖြာꩻဒဲ့ ဆီပါဖြာꩻနေနော်။ ယိုခါနဝ်ꩻ အစွိုးအဟောင်းနေ ကဒွိုးန ယာစွုမ်ႏ ရဲစွုမ်ႏ နာꩻမ မွိုးဖြာꩻယူဖြာꩻနဝ်ꩻ အီသေဗာႏတလဲဉ်း။ အရူတလွေꩻနေချင်နေ ထမဲ့တသေတဒွိုးန တလွေꩻခန်နေ မွိုးဖြာꩻနဝ်ꩻ အီသင်ကွိုးထီႏဗာႏပမာဒဲ့ ယူတပေါက်တယို အရူလမ်းထင်ႏဒဲ့ ဖြတ်လဲဉ်း၊ လမ်းနဝ်ꩻဒဲ့ ဖြတ်လဲဉ်း။ အစာခွေဒဲ့ ပေႏတခါ နာꩻဒဲ့ ပေႏတခါ အီသင်ထီႏဗာႏဖြာꩻမာ သွုမ်ႏသီးတဒုံ နာꩻမယလဲဉ်း ခွေသင်ယင်ကွိုး အီမာꩻကိုဗာႏနေ မွေးဟဝ်နော်။ နဝ်ꩻဒဲ့ ကလုံႏကမာႏ ပွိုင်လဲဉ်းနဝ်ꩻ လွေꩻလစ်ငတ်ဖြာꩻတဲင် တမြန်မာနေ မြန်မာ အွဉ်ႏကန်လမ်း တဖြာꩻဝင်ꩻနီ၊ တဖြာꩻဝင်ꩻနီ အွဉ်ႏကန်ဗွန်ကျောင်ꩻ။ ပွိုင်လဲဉ်းနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻဒဲ့ ယိုစွုမ်ႏနေနော်။ ယိုခါစံႏ လွေꩻဝင်ꩻနီဒျာႏ တဖြာꩻနဝ်ꩻစံႏ တငဲနာ တဖြာꩻနဝ်ꩻစံႏ ပိုလီယိုဒဲ့ ထွေကနေနော်။ ဗွေႏဗွန်တာႏ အကဲတဒုံ အဒဲ့ ယင်းတမြိုꩻ ခေတ်ယိုခါနဝ်ꩻ ဗွေႏချင်ႏရီးဒဲ့ ဆရာဝန်နေ အရူတနီꩻတနီꩻယို လွေꩻလိုꩻပေႏ 10 ဖြာꩻနုဲင်းနဝ်ꩻဒဲ့ လိုꩻခိုပေႏပါဝင်ꩻနီဒဲ့ လွေꩻနဝ်ꩻလိုꩻမူႏစံႏနဝ်ꩻဒဲ့ နာꩻမ အခိုပေႏချေလဲဉ်း နာꩻမ အွဉ်ႏကျောင်ꩻသားဒဲ့ချေ နာꩻမ ချာနဝ်ꩻ လိုꩻထုံးဒဲ့ လွေꩻအခိုနေ ခွဲးအစဉ်ႏစာနေနေ။ လွေꩻမာꩻနေႏ လုပ်ဖွဲ့ဟဝ်ဟောင်း၊ အလွေꩻမာꩻနေႏ ဖယောင်ဟဝ်ဟောင်း။ ပေါႏအံႏဖယောင်နဝ်ꩻဒဲ့ လွေꩻအခိုဒဲ့ အလွေꩻစာစောင်နနော်၊ လွေꩻအမူႏဒဲ့ လွေꩻစာစောင်တာ။ ချာဒဲ့ လွေꩻဖော်ဒဲ့ တသီႏ လွေꩻဖော်နေနော်။ ချာ ချာနဝ်ꩻ ဖော်လဲဉ်း တသီႏတမြိုꩻ ယိုနဝ်ꩻတသီႏ မဉ်ꩻနဝ်ꩻ တသီႏရက်ခမ်းထီ။ တသီႏတမဲ့၊ တသီႏရက်ခမ်းထီ။ ယိုနဝ်ꩻ တသီႏခွေ တသီႏချာ တသီႏခံစားဒဲ့ လိုꩻတွမ်ႏတိမ်နမဉ်ꩻ ခွေလလ မွေးနေ။ ခွေဒဲ့လွဉ် နာꩻဒဲ့လွဉ်၊ ခွေဒဲ့အံႏစိမ် နာꩻဒဲ့အံႏစိမ်၊ ပေါႏအံႏပါခွေတသီႏ မန်းတမျ ရဲလား ဒုံတစိစိ။ အမဉ်ꩻဖြတ်ဖြတ် လူဒေနုဲင်းနုဲင်း။ လူဒေနုဲင်းနုဲင်း ဝွေꩻမဉ်ꩻခွေဒဲ့ ကအီနော်။ လွေꩻအာမလစွုမ်ႏ နာꩻမ လိုꩻမဉ်အာမ လိုꩻမဉ်အာမ တမွေးအရေႏခမ်းရေႏထီရေႏနာꩻသီး မဉ်ꩻစော့မဲ့နာꩻသီး နင်တဝင်ꩻနေ တတိတိနော်။ နီတောင်ꩻကီဝင်ꩻနေယို နောက်တနည်း စွုမ်ႏနေဝင်ꩻလဲဉ်း မွေးနေ။ ကွားကခွေမဲ့မတ် ကွားကခွေမဲ့မတ်။ ကမစနေ တောင်ꩻတနော်။ ပေါႏနီလိုꩻမဉ် ချေစဲင်းနော် ချာမဲ့လွဉ်အွဉ်ႏနော် ပတာ နော်။ နာꩻမ တသီႏရက်ခမ်းထီ လိုꩻဖော်မွိုန်းမွိုန်းလဲဉ်း ကလိုꩻမစပေါႏတူနေ။ နော် သာသနာႏတနည်းအဝ်ႏနေနော်။ လိုꩻစွုမ်ႏ လိုꩻခိုစွုမ်ႏ ချေလွဉ်နေဒဲ့ နာꩻမ သာသနာႏကိုဒဲ့ ဗွေႏချင်ႏပေါႏနော် ချေတူနဝ်ꩻဒဲ့ ပါစနေနော်။ နာꩻမ ဆုတောင်ꩻပါစွုမ်ႏ ဖေႏကလွေꩻဒဲ့ အခိုဗွေႏအော၊ ဖေႏကလွေꩻဒဲ့ အခိုဗွေႏအော။ ဆုတောင်ꩻစံႏမြင်တလဲဉ်း။ ဖေႏကဗွန်မူႏတော့ အဖါဗွေႏအော ထောင်မအီ အဖါယိုခါနော်။ အပလဲဉ်းကျူးနကနော်။ ခင်ႏစင်လမ်းစင်တဝ်း မွေးနေ။ လိုꩻလေကောင်းမသား လိုꩻခက်တနာ အဝ်ႏသူတရား နဝ်ꩻဒဲ့ ပိုခိုအလိုႏချေနေ လိုႏအာနေ၊ ပိုခိုအလိုႏအာနာ သာသနာႏတာႏနေ ဗွေႏချင်ႏယူလစဉ်းတဝ်းအဝ်ႏစွုမ်ႏနေနော်။ နဝ်ꩻဒဲ့ ကလုံႏကမာႏသီး အနာဂတ်ဆိုနဝ်ꩻ တကာႏနမ်းကိုတဲင်ဖုံႏဒဲ့ ယူလပါတဝ်း သာသနာႏရေႏ။ အို နီသာသနာႏယို နီအက္ခရာႏယို နော် ဗွေႏချင်ႏ ဗွေႏချင်ႏအရေႏယို နီအီမာꩻလွတ်နေမဲ့နော်။ မန်ခမ်းဝေါင်း ဗွေႏဗွန်ယပါပါ ဖုံႏတမ်တကာႏ အွဉ်ႏရဝင်ꩻတဖွဲ့ အကျူး သာသနာႏပြုခင်ႏ နေကျူရနမ်းပုံႏ နဝ်ꩻဒဲ့ ယပ်ခဲင်း ပစ္စည်းလစ်ပါꩻဒဲ့ ထောက်ဖေႏ နော်။ လဲဉ်းနိုးဆော် လဲဉ်းစည်းရုံး နိုင်ဗွေႏဗွန် မန္တလေးတပါꩻနနော်။ ပေါ့ ပိုခိုဗွေႏသျင်ႏ အောင်စမပွယ်ꩻတဲ့ ချူပေးချင်ဟမ်ပေး တရာꩻပတ်လဲ ချူပေးအမွိုးဖါ၊ ပေါ့ အပိုအောင်စမပွယ်ꩻတဲ့ ချူချင်အမွိုးဖါ။ ယိုခါနဝ်ꩻ တွမ်ႏလွေꩻအနေနဝ်ꩻ စနေနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ႏအဝ်ႏတရုံတဲ့ ဗွေႏသျင်ႏချေလငါတဲ့ ဗွေႏသျင်ႏဖုံႏ အုံကျောင်ꩻဖိကပျော်ႏ မွိုးဖါဖုံႏ တဖိကဖေႏအာႏ အနယ်ႏအမျိုꩻမျိုꩻစနေနဝ်ꩻ နမ ပအိုဝ်ႏဒေသတဲ့ ပအိုဝ်ႏဗွေႏသျင်ႏ ပလင်ကွန်းရေ နဝ်ꩻ။ ယိုမငါ အလိုꩻယူပါ ဒုံတုံဒုံတုံ ရပ်တုံရပ်တုံတဲ့၊ အလိုꩻစေနန်းပါ ဒုံတုံရပ်တုံ ဒုံတုံရပ်တုံတဲ့ အကြီးအကျယ်ပင်စနေနဝ်ꩻ။ ဆရာႏတကာႏ မန်အွန်ဝင်းနန်းကိုတဲ့ ယူကိုတဲ့ အီးမာꩻလွားနေမိုင်း အလိုꩻတွမ်ႏအနယ်ႏ နဝ်ꩻ လိုꩻတွမ်ႏအနယ်ႏ။ ပေါ့ ခွေတဲ့ရိုးတဲ့ လိုꩻကျောင်ꩻတယမ်တဝ်း၊ ခွေတဲ့ရိုးတဲ့ လိုꩻကျောင်ꩻလိတ်တကြတဝ်း၊ ခွေတဲ့ရိုးတဲ့ အုံဗွေႏသျင်ႏနဝ်ꩻ အတရတ် နဝ်ꩻ၊ အုံကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အတရတ်။ ပေါ့ ခွေတဲ့မြောက်တော့ပေါ်နေနဝ်ꩻ နာꩻတဲ့မြောက်တော့ပေါ်နေနဝ်ꩻ တော့ပေါ်အတရတ်တဲ့ အတရတ်တရံစီချာ နဝ်ꩻ။ ပိုခိုဗွေႏသျင်ႏဖိကယံ ပိုခိုဗွေႏသျင်ႏဖိကကြ ပိုခိုဗွေႏသျင်ႏဖိကယံ ပိုခိုဗွေႏသျင်ႏဖိကကြ အနယ်ႏဒီနဝ်ꩻ ချာနဝ်ꩻ ယို ဝွေꩻအနယ်ႏလဲဉ်း နဝ်ꩻ ဝွေꩻအနယ်ႏလဲဉ်း။ နဝ်ꩻတဲ့ အနယ်ႏနီကို ချာတဲ့ နီလိုꩻထနိုင်စနေနဝ်ꩻ အတဖဲနဝ်ꩻတဲ့ ဒုံတုံရပ်တုံနဲ့နဝ်ꩻ ခမ်းစင်လာ ခမ်းစင်လာ မာꩻနီပွယ်ꩻပန်းမွေးတဝ်း မာꩻနီအလှူႏမွေးတဝ်း တွမ်ႏဗွေႏဗွန် တွမ်ႏတကာႏ တုံပန်းလဝင်း တလိုꩻခိုပေး ဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွေႏသျင်ႏငါ အုံကျောင်ꩻငါ နဝ်ꩻ။ အုံကျောင်ꩻတဲ့ တသွန်လိတ် အုံကျောင်ꩻတဲ့ တသွန်ယဉ်ကျေးလိမ္မာနဲ့ သွန်ဓမ္မစကုနဲ့ သွန်ဖရာꩻလိတ်နဲ့ အနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ အပါတချီနီချီကို အပျော်ႏတငါ တဲ့ ကျောင်ꩻမီးအဝ်ႏဒါႏတဲ့ လွေꩻရိုက်ဗွေႏသျင်ႏ အုံရိုက်ဗွေႏသျင်ႏ သွန်ရိုက်ဗွေႏသျင်ႏ လိုꩻဖေႏအာႏလွှမ်းပြီး ခွေပိုနာꩻပို ခွဲမဒုံ၊ ခွေခုနာꩻခု ခွဲမဒုံ နဝ်ꩻ၊ ခွေဖူဝေးနာꩻဖူဝေး ခွဲမဒုံ။ ပေါ့ လို့သာသနာႏကိုနဝ်ꩻ လိုꩻခွဲတဝ်းစနေနဝ်ꩻ။ ပေါ့ လို့ခွေထိုခုနဝ်ꩻ ချားမဲဝိုင်းခရာအန်တဝ်း ပေါ့ ဝိုင်းထို ပေါ့ ခွေထိုခုနဝ်ꩻ ခွေထိုဖူဝေး ချီနဝ်ꩻ ချာနဝ်ꩻ မဲချားမဲ ခွေတဲ့တဲ့တနာꩻ နာꩻတဲ့တဲ့တခွေ၊ ခွေတဲ့လိုခွေခု နာꩻတဲ့လိုနဲ့နာꩻခု နီနဝ်ꩻ လိုꩻခုထိုဝစီနဝ်ꩻ လိုꩻခုကင်းနီတဝိုင်းနဝ်ꩻ တဝ်း။ နီနဝ်ꩻ ချာတဲ့ အဟုန်ဗာႏဖို့ နဝ်ꩻ ယကိုမွေးတဝ်း မန်ခမ်းသူတဲ့ နဝ်ꩻ။ နာမယလဲဉ်းလဲဉ်းနဝ်ꩻ သာသနာႏကိုတွမ်ႏ လိုꩻမုရေꩻကိုနဝ်ꩻ လွေꩻရောထိုလဝင်း ရောဗာႏတဝ်းနဝ်ꩻ။ ဖရာꩻကျိုးကရောနဝ်ꩻ လိုꩻခရီနွို့လင်ꩻသာသနာႏ လိုꩻကင်းနွို့လင်ꩻသာသနာႏ ပုန်းနာနွို့လင်ꩻသာသနာႏ ခွန်ဟော်ခံႏပိုနွို့လင်ꩻသာသနာႏ မဲ့နွို့လင်ꩻနီ မဲ့နွို့လင်ꩻ ဝွေꩻဖရာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနီမာꩻနဲ့ သာသနာႏကရောနဝ်ꩻ တွမ်ႏပင်ႏလယ်ႏဗွန်လဝင်း။ ထီချွမ်ချွမ်နွို့လင်ꩻပင်ႏလယ်ႏ၊ ထီဆါဆါနွို့လင်ꩻပင်ႏလယ်ႏ၊ ထီခါခါနွို့လင်ꩻပင်ႏလယ်ႏ၊ ထီဝီဝီနွို့လင်ꩻပင်ႏလယ်ႏ၊ မဲ့နွို့လင်ꩻနီ မဲ့နွို့ ပေါ့ နွို့လင်ꩻပင်ႏလယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ပင်ႏလယ်ႏထီဒျာႏတဲ့။ နမ သာသနာႏ ဟန်ႏသနီꩻယိုတဲ့ ဒုံတုံရပ်တုံနဝ်ꩻ လိုꩻယူနီမာꩻတဲ့ နီခုနီဖူဝေး ယူမဒုံ။ ပမာႏပခို အုံဒင်ယမ်နဝ်ꩻ နီလူကိုယို ပမာႏပခို မဲန်သွန်ပညာႏ နီထွာကိုယို တကာႏအမျိုꩻအနီတဲ့ အုံဝင်ရက်တဲ့ အုံဝင်ဖေႏအာႏတဲ့ အုံဝင်ထွာကို စီနဝ်ꩻစၢ်မး နဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန်မန်လဲဉ်းပါလဲဉ်းဒီး ငါတတော်မာꩻတဲ့။ ဟန်ႏသနီꩻ ရွန်မီးအဝ်ႏဒါႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖြေႏခမ်းတစွဲ အဝ်ႏအထုတဲ့။ ဟန်ႏသနီꩻ ရွန်မီးအဝ်ႏဒါႏနဝ်ꩻ ဖြေႏခမ်းတစွဲလ အထုတဲ့။ ဟန်ႏသနီꩻ ယိုခါ ခဲမဲလါငါး သျင်ႏတပါꩻ ယိုနေကော တရိုးပိုင်ဗွေႏဗွန်နဝ်ꩻ တရိုးပိုင်ဗွေႏဗွန်နဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန်တွမ်ႏရပ်ခေတ်မွဲတရုံ ဗွေႏသျင်ႏတွမ်ႏရပ်လဲဉ်းခေတ် နဝ်ꩻ။ လီသွန်တိုက်တောင်းကီးသူ ယကျောင်ꩻကျောင်ꩻနဝ်ꩻ သံဃာႏယွမ်လဲဉ်း သံဃာႏအဝ်ႏတရုံ ထီႏနီနဝ်ꩻတဲ့ သးခဲမ်သးတဝ်ငါ။ နမ နင်ဟါန ဗွေႏသျင်ႏနဲ့ စည်းရုံးတကာႏတဲ့ တလၢန မာꩻသျင်ႏတရင်ပွယ်ꩻယို ဗွေႏသျင်ႏနဲ့ ဗွေႏသျင်ႏတွမ်ႏ ဗွေႏသျင်ႏအနဲ့တဲ့ စည်းရုံးတဲ့ မာꩻသျင်ႏတရင် တရင်ဗွေႏသျင်ႏမွဲနင်ဟါ နဲ့ တရင်နဲ့ဗွေႏသျင်ႏမွဲ။ နဝ်ꩻတဲ့ တရင်ကိုနဝ်ꩻ ထွက်သင်ခါနမီးအဝ်ႏတဲ့ လီတရာꩻလုမ် သူရိယနအုံကိုင် သူရိယနအုံကိုင်။ နဝ်ꩻနတဲ့ ယိုခါန ဗွေႏဗွန်မန်ခမ်းဟိုတဲ့ ထင်ႏတွမ်ႏလဗွေႏသျင်ႏ ခွေတဲ့ ထင်ႏရီဗွေႏသျင်ႏ။ ယိုခါန ဗွေႏသျင်ႏန ခွေဘဲင်နဲ့တဲ့လဝင်း နမီးထွက်နဲ့အိုတ် နင်းတချီမာꩻခါန ဗွေႏဘဲင်ခရင်နဲ့တဲ့ နီဗွေႏအလိုꩻခမဲပါဗွေႏ ဖေႏလင်ꩻ။ ယိုခါ ဗွေႏဘဲင်ခရင်တရုံ နဲ့ နီဗွေႏကျောင်ꩻစည်းကမ်းနီမာꩻ ခါမာꩻလဲဉ်းနဝ်ꩻချာ ပလဲဉ်းန ဖေႏယိုယို ယိုခါ ဖေႏယိုတဝ်း။ နီဗွေႏအီးထိင်မွဲဒဲနဲ့ နီဗွေႏအီးသွန်မွဲဒဲနဲ့ နီဗွေႏအီးထွာဟဝ်မွဲဒဲနဲ့။ ယိုခါန ဗွေႏမန်ယိုပမာႏနဝ်ꩻ တောင်မူနမ်တန် မဲလါသန်ပိုဗွန်ဗင် ဗွေႏဗွန်မူတဲ့ မဲလါသန်ဗွေႏသျင်ႏပေ ကားခတလိုႏဗာႏတဝ်း သင်္ကန်းတလိုႏဗာႏတဝ်း သပိတ်တလိုႏဗာႏတဝ်း ထောင်မိုင်တလိုႏဗာႏတဝ်း နီသွန်သီးထူတဝုန်ဒျာႏ ဗာႏဒိသွန်လိတ် ဗာႏဒိထွာဗွေႏသျင်ႏ နီသွန်သီးတကာႏအဝ်ႏထုဒျာႏ နဝ်ꩻ။ နင်းချါခါ တကာႏရန်ကုန် ဟူသဌေးတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻအာမခံ သိင်လီတရာꩻမကော သျင်ႏပေတရာꩻတႃ တဲ့ယန်ဟဲ့လင်ꩻ ဗာႏဒိသွန်လိတ် အာမခံဗွေႏ ကသန်ထွက်ဒဲဗွေႏ အဗွေႏဗွန်တဲ့ မဲလါသန်န ထင်ႏထေး ဗွေႏသျင်ႏထင်ႏထေး ယနီသွန်လဲဉ်း အတကာႏဒဲ သျင်ႏသျင်ႏ စဲးစဲးဖုံႏ ထဲသွန်လိတ်ဟန်လဲဉ်း။ နီသွန်သီးလူဒဲဗွေႏ နီသွန်သီးထွက်ဒဲဗွေႏ နီသွန်သီးမဲလါန ဗွေႏသျင်ႏဗွေႏ မဲ့သွန်ဖေႏန ဗွေႏသျင်ႏလိတ်ဗွေႏ။ မဲလါသန်န ဗွေႏသျင်ႏ နဝ်ꩻ။ ယိုခါန ဗွေႏသျင်ႏသီးန ဖေႏယိုယို ဖေႏတရုံ စည်းကမ်းဟဝ်နဲ့ သွန်ဟဝ်နဲ့ အထွာဟဝ်နဲ့လိုပေ အဂရုသဲင်နဲ့လိုပေ နဝ်ꩻ။ ဗွေႏသျင်ႏသီး သူင်သမ်ဒုင် မီးဒတ်သီးခါမး ဖေႏလင်ꩻပါနဝ်ꩻ ပေါ့ မွဲတန ဖေႏဗွန်တဝ်း။ နဝ်ꩻတဲ့ မီးထွာမနဲ့ ရဟန်းတဲ့ သွမ်မာꩻငီငါ ဟဲ့လင်ꩻလိုပေ။ အိုနလူခမ်းအံႏထာꩻ ဟဲ့လင်ꩻလိုပေ လင်ꩻထွန်အံႏထာꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့လင်ꩻလိုပေတဲ့ ပျာအံႏအီးတဲ့ လူခမ်းအီးထာꩻ နီနဝ်ꩻတဲ့ သွမ်လိုင်။ ခေတ်ယိုခါ ခေတ်ယိုခါ နမ ပိုဖုံႏ ပိုမူႏဖုံႏ ပိုခိုဖုံႏ ဘာႏသာႏကျိုးဗဒုံ ဘာႏသာႏငၟားဗဒုံ နဝ်ꩻလဲ့ ဗွေႏသျင်ႏတဲ့ မငၟားမုင် အဝ်ႏဟော်ꩻဗာႏ အဝ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏ အဝ်ႏခြဲးဗာႏစနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ အဓိကတဲ့ ဗွေႏသျင်ႏမဲန်ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ ပိုခိုဗွေႏသျင်ႏ နီအလိုႏလွို့ထင်ႏအာအာ ပိုခိုဗွေႏသျင်ႏ ဒုံရပ်လ အနာဂတ်ဗွေႏသျင်ႏ နီအလိုႏယူလအာအာ။ မွိုးတိုင် ဖါတိုင် ရပ်တိုင် ဒုံတိုင် နဝ်ꩻ အလိုꩻတိုင်ပင်ခုခုလဝင်း အလိုꩻလွို့ထင်ႏမာꩻ စစလွို့ထင်ႏနီမာꩻလ။ ပိုင်လဲဉ်းန နဝ်ꩻ အုံပါနီတဘဝ ထီႏတမ်းထီႏဝေး ထူတ်ထင်ႏ ထူတ်ထင်ႏခုမာꩻတဲ့ တန်ဝါ ဟန်ႏသနီꩻန ထူတ်ထင်ႏလတရုံ ခူးဗာႏဝီစီ တွမ်ႏဗာႏတမ်းအနယ်ႏ။ ပိုင်လဲဉ်းန ဗွေႏသျင်ႏဗွေႏ ဒုံတိုင် ရပ်တိုင် ခွေထင်ႏဘာႏသာႏ နာꩻထင်ႏဘာႏသာႏ ခွေထင်ႏအုံ နာꩻထင်ႏအုံ နဝ်ꩻ ဗာႏတတ်ထမ်မာꩻ။ ဟန်ႏသနီꩻန အဝ်ႏနီတရုံ ပေါ့ အဝ်ႏတရုံတဲ့ အုံစွါပေါ့နီအိုနဲ့ စူပေါ့နီအိုနဲ့ စူနီအိုလတဝ်း တွမ်ႏဗာႏလ နဝ်ꩻ။ ဗွေႏဗွန်မန်တွမ်ႏဗွေႏသျင်ႏ ဒုံကါတဝ်း ဗွေႏဗွန်ပအိုဝ်ႏတဲ့ တွမ်ႏဗာႏဗွေႏသျင်ႏ ဒေါ့ꩻနမူႏပိုခို မဉ်ဗာႏဒါႏနဝ်ꩻ လွဉ်ယို ကျောင်ꩻကော်မတီဖုံႏ၊ ပမူႏပိုခို မဉ်အုံဒါႏနဝ်ꩻ နီထောက်ဖေႏယို ဒုံဖုံႏ တကာႏဖုံႏ အမျာဖုံႏ အလို့ တိုင်ပင်လဝင်ꩻ နဝ်ꩻ စဝ်းတဲင်။ အုံကျောင်ꩻငါ နီထောက်ကိုဒျာႏ၊ အုံကျောင်ꩻငါ နီထွားကိုဒျာႏ၊ အုံကျောင်ꩻငါ နီထူႏတာႏဝွန်ႏဒျာႏ။ အမျာမဉ် ဖေႏအာႏဟောင်း စဲ့ꩻနဝ်ꩻ စဝ်းတဲ့ ဗွေႏစင်ꩻ မဉ်ပေါ်လွဉ်တဲ့ ဖေႏကပျော်နဝ်ꩻ လွိုသော့ꩻ၊ ဖေႏက ဖေႏကယံ ဖေႏကကျာႏနဝ်ꩻ ထောက်ပံ့သော့ꩻ၊ ဖေႏကယံ ဖေႏကကျာႏနဝ်ꩻ ဖေႏအာႏသော့ꩻ။ အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ ဖေႏကဗွိုန် စဲ့ꩻနဝ်ꩻ B.Ed နေအိုစဝ်း ဖေႏကဗာႏ လပညာႏ နေအိုစဝ်း။ ဗွေႏစင်ꩻ ခန်တရာꩻ၊ ဗွေႏစင်ꩻ ခန်တရာꩻ ခေတ်ပညာႏ နေအို မဉ်အဝ်ႏနဝ်ꩻ ထဲးဖုန်းနေဟောင်း ထဲးဖုန်းတဝ်း စဲ့ꩻနဝ်ꩻ နမာ ဗွေႏစင်ꩻ မဉ်ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ ကျိုꩻစူꩻတန် စင်ꩻမွိုးအုံ စဲ့ꩻနဝ်ꩻ၊ စင်ꩻမွိုးအုံ စဲ့ꩻ တလမ်းတလုမ်း တပူတလီ သာသနာႏမွိုး သာသနာႏဖါ၊ စင်ꩻမွိုး စင်ꩻဖါ၊ ဗွေႏဗွန်မွိုး ဗွေႏဗွန်ဖါ နဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ꩻ မဉ်ဒေါ့ꩻတရုံ မဉ်ဒေါ့ꩻတရုံ သာသနာႏမွိုး သာသနာႏဖါ စဲ့ꩻနဝ်ꩻ နမာ အနာဂတ်သွူ လွယ်ကောင်ꩻ သာသနာႏလက်ဆောင် တောင်ႏကီꩻ သာသနာႏလက်ဆောင် နဝ်ꩻ ဗွေႏစင်ꩻ မဉ်တက်တွန်နေမာꩻ သာသနာႏအရေꩻတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ မဉ်ဒေါ့ꩻဗာႏ ဒင်ဒင်တဲ့ အရေꩻကီခိန်ႏတလဲင်ႏ နဝ်ꩻ။ အုံခွါပိုင် အုံယဉ်ပိုင် အုံသူပိုင် အမူႏတယောက် အခိုတယောက် အမွိုးတယောက် အဖါတယောက် တဲ့ ယူလာပါ သာသနာႏ တဲင်တဲ့ နီဖေႏအာႏ နီဒုံ နီသာသနာႏ နီအနာဂတ် နီသာသနာႏ နီအီမာꩻလွဉ် နုဲင်းမုဲင်ꩻ တိုင်ပင်သော့ꩻ ဆွေးနွေးသော့ꩻ အုံကွမ်သော့ꩻ။ ပမူႏပိုခို တယောက် မဉ်မန်ဗိုက်ဒါႏတဲ့ အလုံးတသွိုက် ချင်ꩻတရာချင်ꩻ တဲ့ အွဉ်ႏသးဗွန်ဗွန်လဝင်ꩻနေတဲ့ လွို သော့ꩻ ဖေႏအာႏသော့ꩻ ထောက်ခံသော့ꩻ။ အနာဂတ်သွူ မဉ်ထွာလနီဗိုက် စင်ꩻယံ၊ အနာဂတ်သွူ မဉ်ထွာလနီဗိုက် ဗွန်ယံ နီအဟရူတယိုနဝ်ꩻ နီအုံကွမ် ချောက်ဗာႏ တဲင်တဲ့ နီသားခွါတနေ သားခွါဗာႏသော့ꩻနေ နောဝ်ꩻ။ နမာ စွုမ်ႏသား စွုမ်ႏသား စွုမ်ႏလမ်း စွုမ်ႏပါ ဖေႏအာႏ ပညာႏရေꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ လောကီပညာႏ လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း လောကုတ္တရာႏပညာႏ တဲ့ ဖေႏအာႏပါသော့ꩻ။ ဖေႏအာႏဗော့ꩻ လိုꩻလမ်းလောက လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း သာသနာႏလောကတဲ့ ဖေႏအာႏပါသော့ꩻ။ မာꩻတိုꩻတက်ဗော့ꩻဒွုမ် လမ်းကို လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း နီဒုံ နီကျောင်ꩻ ဖေႏကတိုꩻတက်တဲ့ မာꩻဗာႏတမုဲင်ꩻ မာꩻကိုပါသော့ꩻ ထွားကိုပါသော့ꩻ နောဝ်ꩻ။ နမာ စွုမ်ႏသား စွုမ်ႏသားတဲ့ ယိုမာꩻငါ သာသနာႏ သာသနာႏ ကညိုဒါႏ တကာႏဖုံႏ ထွာတဲ့တဲင်တဲ့ သဒ္ဓါ သီလ သုတ စာဂ ပညာ ဟိရီ ဩတ္တပ္ပ ကရိုꩻဒါႏ သူတော်ကောင်း အင်္ဂါႏလက္ခဏာႏ တရာꩻနွုတ်ပါꩻယို ဗွေစွုမ်ႏနွောင်ꩻဒါႏ သာသနာႏတကာႏ တဲ့တဲင်က အဆါသကဆူ တန်ကောမွန်ဒါႏ ခမ်းယာႏ နိဗ္ဗာန်သွူ ယိုယိုသားသား ယံဖိကလာ အီသော့ꩻ နောဝ်ꩻ။